Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kú dó lɛ̌ hwenu. Mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe ǎ? Mi vɛ́ kú dó xwe se ǎ, ɖó ényí ɖɔ ayǐ ɖo hinhɔ́n wɛ ɔ́, nǔ nɔ ɖo hinhɔ́n wɛ. Mǐ ɖo xwe kpé hwenu mǐtɔn ablɔɖe gbaja ɔ́ ɖu wɛ. Xwe 66gɔ́ ɔ́ ɖíe. Mǐ ka ɖo nǔ yě ɖɔ wɛ din ɔ́, é sɔ́ hwe ǎ mɛ, vǐ jɔ vǐ ko su, bó hwɛ́n bó ko nyí aɖǔgbónɔ ɖaxó ɖokpó, ɖó vǐ e è ji bɔ é ɖó xwe 40 bɔ 20 ɖěvo jɛ jí é ɔ́, mɔ mɔ̌ nɔ mɛ jlé bɔ̌ ɖě wɛ din ɔ́, é ko xo lo káká bó ko byɔ́ akpá ɖěvo xwé a? Hǔn, xwe e ɖo xwe jí jɛ nú Benɛ́ɛ to mǐtɔn e, nukɔnyiyi gěgé ɖe. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, nukɔn yi xó ɖo gan éyɛ́ mɛ xó wɛ mǐ ná ɖɔ din, ɖó nǔwiwa mǐtɔn éyɛ́ nyí nǔwiwa ɖé ɖó vo ɖé, bɔ nɛ̌ mǐ ka ná wa gbɔn, bɔ hwenu e mǐ ka ɖo xwe ɖu wɛ é ɔ́, fítɛ́ mǐ ka hɛn mǐ ná dó kɔ do, bó lɛ́n nǔ kpɔ́n bó yi kpɔ́n ɖɔ mɛ jlé mǐ ɖo nukɔn yi wɛ nǔgbó pɛ́ɛ́ lo mɛ, lo ɔ́, é ka kpo azɔ̌ ɖo do fínɛ́ vlavo ǎ é? Nǔkanbyɔ́ xwe tɔn zɛ mǐ ɖe, mǐ yi nukɔn, bó ɖo xwe ɖu wɛ nǔgbó. Lo ɔ́, wǎ to mɛ bo wá nyɔ́ nǔ nyi sín akpáxwé ɔ́, mǐ ka yi nukɔn dóó a? Ɖo tají ɔ́, ényí ɖɔ mǐ sɔ́ xwe 10 e mǐ dó gǔdo wá yi, xwe 15, xwe 20 e mǐ dó gǔdo wá yi, bó yi jlɛ́ dó hwexóxó tɔn wú ɔ́, mǎká ɖé ɖo mǎká mɛ. Éhɔ́nmɛ din cóbɔ mǐ ba acɔ́ bɔ acɔ́ kpó hě kpó kpé dó ɔ́, mǐ ɖo xwe tɔn ɖu wɛ nya nɛ́. Hǔn xwe énɛ́ ɔ́ ɖu wɛ mǐ ka ɖe yɛ́ byɔ́ ɖɔ mɛ jlé, mǐ ná fɛ lobo yi kpɔ́n ɖɔ mɛ jí étɛ́ étɛ́ mǐ ka hɛn ɔ́, mǐ ná lɛ́ bló bó ɔ́ húzúhúzú ná tíin. Étɛ́ wɛ mǐ ná sɔ́ lobo fɛ́ kɔ́ sín wú, bɔ nukɔn yi ná tíin? Étɛ́ mǐ ná vɔ́ nǔ vɔ́ to ɖo ali ɖé ali ɖé nu bɔ é ná zɔ́n, bɔ mǐ ná lɛ́ fán hwɛn kpó zɛ fí e mǐ ko ɖe ɖ'ayǐ é wú? Lě dó wɛ zɔ́n nǔwiwa mǐtɔn éyɛ́ ɔ́, é zán gěte vunvun tín sá e mǐ wá asá tɔn mɛ lobo ná xó ɖé xó ɖé wú kpódó nukúnmɛ yaɖéyaɖé ɖěvo e jǒnɔ ɖěvo e kpó. Mǐ ɖo Liyasun azǎn 31gɔ́ ɖíe. Mɛ ce lɛ́ɛ, xwe mǐ ɖe din e tɔn e azǎn gǔdogǔdo tɔn aklúnɔzán gbla tɔn ɖíe, bó ka lɛ́ nyí azǎn gǔdogǔdo tɔn sun e mɛ mǐ ɖe din e tɔn, ɖó ablɔɖe gbaja ɔ́, é vlɔ́n asá bɛ́sín Avivɔsun ɔ́ sín azǎn tɔn nukɔntɔn gbe. Doo nú mi, mi kú abɔ ɖo vunvun tín sá, mi kpó jǒnɔ mǐtɔn kpán, bó ko ɖo agbasá fí. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi gbɔ, má dó gěsí nú mi nɔ e Agnès Adǎnmɛnukɔn. Doo nú mi, mi kú abɔ. Doo nú mi daá, nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Éyo, daá wɛ ǎ mɛ, daá ɖo xwé. Aa, é vɔ. Daá ɖo xwé. Daá ɖo xwé. Xwe ɔ́ ka nɔ ɖagbe. Xwe ɔ́ ka nɔ ɖagbe. Mɔ̌ wɛ. Nɔ e, midɛɛ ɔ́, mi ɖo nǔsísɔ́ kpódó gbǎtaklo bó dó ɖe nǔ tɔ́n ɖo nǔsísɔ́ sín ali nu e tɛnmɛ tɛnmɛ é lɛ́ de lɛ́ɛ bǐ xwíí li nu wɛ midɛɛ mi ɖe. Mǐ ɖo mǐɖésú sí e mǐ jɛ din é ɔ́, mǐ ɖo xwe tɔn ɖu wɛ, bɔ nya e ko to nǔ bǐ bɔ acɔ́ kpó hwe kpó é kpé dó. Yě ná ɖe ahwanfɔ, yě ná bló énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí. Nǔ e ahwanvú tɔn lɛ́ɛ mǐtɔn lɛ́ɛ yě ɔ́, yě ná dó bó ná ɖe ahwanfɔ lɛ́ɛ é ɔ́, gbɛtɔ́ jɛ́n tɔ́ sín alɔ jɛ́n bló nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí. É ɖɔ mǐ ka yi kpɔ́n hwenu e mǐ dó gǔdo wá yi xwe énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, wǎ to mɛ bo wá nyɔ́ nǔ nyi, ɖo tají ɔ́ nǔsísɔ́ sín akpáxwé ɔ́, é ɖó nukɔn yi dó a? Ɛɛn, na yí gbe nú mi bó ná ɖɔ ɖo nǔtítɔ́ sín akpáxwé ɔ́, nukɔnyiyi gěgé gěgé é tíin. Nǔ e xa káká bó xa xwe 60 bɔ é lɛ́ jɛ jí ɔ́, mi mɔ ɖɔ jé que hwenu dín a, bɔ xwe wá yi gǔdo, bɔ mǐ zé nǔtítɔ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nǔ gěgé gěgé ɖe lobo ɖyɔ́. É wɛ nyí ɖɔ ɖ'ayǐ xóxó ɖo mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ hwenu, tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ hwenu ɔ́, nǔsísɔ́ vo wɛ ɖe ɖo hwenɛ́nu. Égbé yi e hɔ́n din ɔ́, nǔsísɔ́ vovo wɛ lɛ́ ɖe, bɔ vovo énɛ́ e ɖe ɔ́, mi ná mɔ ɖ'ayǐ ɔ́, mi ná se bǎdɛ̌fu, mi ná se tété, mi ná se ɖancíkí lɛ́ɛ pɛ́pɛ́pɛ́. Égbé din ɔ́, yě lɛ́ vɔ́ ɖ'é mɛ, amǎ vɔ̌ ɖé tɔn e ɖe égbé ɔ́, alɔ lɛ́ jɛ wú alɔkpa ɖé, bɔ yě xíxɛ́ ɖó lobo wa azɔ̌ ɖ'é wú, bó nyɔ́. É wɛ xlɛ́ ɖɔ jé que mǐ gosín hweɖénu, lobo ɖo hweɖénu mɛ yi wɛ. Hwenu e mǐ ka ɖe ɖ'ayǐ ɔ́, ɖɔ mǐ kpɔ́n xwe lěhunkɔtɔn bɔ é wá bɔ mǐ ɖo ablɔɖe gbaja sín xwe ɖu wɛ ɔ́, mǐ mɔ mɛ e nyí tonukún nukúnɖétɔ́ntɔ́n bo nɔ wá xwe mɔ̌hunkɔtɔn sín do nu lɛ́ɛ é ɔ́, è nɔ dó agbáɖá yětɔn bǐ, è nɔ nyi avɔ kɔ, bɔ è nɔ xwe gbǎkún mɛtɔn, bɔ afɔkpa e è nɔ dó é wɛ a, kanvɔ ée è nɔ dó énɛ́ lɛ́ɛ é. Mǐ mɔ Soglo hwenu ɖo fí, mǐ mɔ Kérékou hwenu ɖo fí, mǐ mɔ gǎn ɖé gǎn ɖé hwenu, hɔnyitɔ́ ɖé lɛ́ɛ tíin, bɔ ɖo súnnu mɛ kpódó nyɔ̌nu mɛ kpó ɔ́, è jǎwe xwe ɖaxó gɛnnyigɛnnyi mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ dó to mǐtɔn mɛ sín lɛ́ɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, nɛ̌ ká gbɔn éhɔ́nmɛ din ɔ́, yovónú ɔ́ wá ɖo tɛnmɛ yí wɛ? Éeǒ, mǐ ná ɖɔ yovónú ɔ́ é yí tɛn ɔ́ mɛ bǐ ǎ. Mɛ ɖokpó ɖokpó wɛ tunwun nǔ e nɔ sɔ́ dó agbaza tɔn wú bɔ é nɔ nyɔ́ n'i é. Yovónú ɔ́, é yí tɛnmɛ pɛ́pɛ́pɛ́, amɔ̌ é ko yí bǐ ǎ. Mi sɔ́ nukún ɖó te lobo ná kpɔ́n sɔ yi e ná hɔ́n é. Mi ná mɔ mɛɖé bɔ é ná dó nǔ mǐtɔn, dó avɔ mǐtɔn fí tɔn lɛ́ɛ, mɛɖé ná dó ɖ'é mɛ dandan. Nǔ e ka nyí tonu ɔ́, mi mɔ ɖɔ jé mɛ bǐ wɛ nɔ xísí alɔ dó a? Mɛɖé gosín Ajǎ, mɛɖé gosín Ayɔ̌, mɛɖé gosín fí ɖé fí ɖé bó wá. Hǔn nǔsísɔ́ ɔ́, tɛnmɛ tɛnmɛ wɛ nɔ ɖe. É wɛ zɔ́n bɔ mi ná mɔ ɖɔ jé égbé din ɔ́, è ɖo nǔɖé wa wɛ, è nɔ ɖo nukɔnyiyi ɖé mɛ wɛ, bɔ gěgé nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn ɔ́, è nɔ yi fin kpɛɖé sín yovó anyǔwěwénɔ lɛ́ɛ gɔ́n dɔ̌n lobo nɔ dɔn wá mɛɖée gɔ́n. É wɛ zɔ́n bɔ mi ná mɔ ɖɔ yě kún sɔ́ jínjɔ́n ayǐ, mǐ kún sɔ́ jínjɔ́n ayǐ dó nǔ e mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ dó ɔ́ kɛ́ɖɛ́ mɛ ó. Fínɛ́ wɛ è nɔ wá ɖo vogbingbɔn lɛ́ɛ mɔ wɛ, bɔ tɛn ɖaxó énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, è nɔ mɔ ɖɔ tɛn ɔ́ ko yi jǐ dín. Má sɔ́ yovó lɛ́ɛ tɔn ɖě bó dó ɖ'é mɛ. Amǎ nǔ e ná byɔ́ wɛ nyí ɖɔ tɛn ɔ́ tɛ yi jǐ gbɔn ɖěbǔ, bónú mǐ tó ɖo mǐɖée lɛ́ɛ tɛ́ntin ɔ́, mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná sɔ́ ée nyí dodó mǐtɔn ɔ́, lobo ná sɔ́ dó atɛ ɖo ganxixo énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ mɛ, ɖó nǔ énɛ́ nyí nǔ ɖaxó bó ná gbɔn gbɛ ɔ́ bǐ xwíí jí. Éhɔ́nmɛ din ɔ́, mǐ mɔ mɛ, Benɛ́ɛ to mǐtɔn fí kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ mɛ. Nǔ ɖagbe ɖokpó tíin bó zán gete din. É wɛ xo dodó Glo-Djigbé nɛ́, GDIZ ɔ́. Bɔ fínɛ́ ɔ́, è nɔ sɔ́ avɔkanfún mǐtɔn kpódó nǔ gěgé kpó bó nɔ́ dó bló nǔ e nyí nǔdídó, nǔsísɔ́ to mǐtɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ ná. Nɛ̌ midɛɛ mi ka mɔ nǔ nɛ́ ɔ́ gbɔn? Nǔjɔnǔ wɛ nyí, bɔ mǐ ɖó ná dó kú tɔn nú axɔ́sú titewungbe. Ɖó xwe 20 wá yi gǔdo ɔ́, mǐ mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ǎ. É wɛ xlɛ́ ɖɔ jí nǔsísɔ́ sín akpáxwé ɔ́ nukɔnyiyi ɖo tíntíin wɛ, bɔ a byɔ́ xwé énɛ́ gbe nǔgbó, nyɛ yi bo yi kpɔ́n, un ɖibla hun nu dó te. É má nyí ɖɔ jé que mɛxó wɛ un ko nyí ǎ ɔ́, dɛ wɛ ná ɖibla tɔ́n sín nu mɛ mi. É xlɛ́ ɖɔ jé nǔ e ɖo xwé énɛ́ gbe ɔ́, é gégé, é sukpɔ́ lobo flá ayǐ, bɔ a kpɔ́n nǔ e nyí avɔ wunmɛ wunmɛ bɔ è nɔ ɖe tɔ́n ɖo xwé énɛ́ gbe ɔ́, nyɛ tɛ tunwun ɖɔ avɔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ nɔ tɔ́n ɖo fínɛ́ ǎ. Bɔ è ka sɔ́ avɔkankwín mɔ̌ e mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ sín mǐtɔn énɛ́, lobo sɔ́ bó wa azɔ̌ ɖ'é wú kákákáká bɔ é wá ɖe avɔ tɔ́n, bɔ gbɛtɔ́ yí bó ɖo dǐdó wɛ lě ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ to ɔ́ ɖo nukɔn yi wɛ. È gbɔn fí ɔ́ yǎyá lobo kpɔ́n sɛ́dó ɔ́, acɔ́ e ko ná mɛ ɔ́, é ko xlɛ́ nǔgbó ɖɔ jé que mǐ gosín fí ɖé nǔgbó, bó ɖo fí ɖé yi wɛ, bɔ mǐ ná dó gbe tɔn nú togán e ɖo to ɔ́ nu é. É nyɔ́, mi a mɔ ɖɔ mɛ jlé éhɔ́nmɛ din ɔ́, mɛxó lɛ́ɛ ɔ́, yě mɛ e nyí tonukún ɖo akpá ɖé akpá ɖé xwé lɛ́ɛ bǐ xwíí káká sín gǎn káká jí wá toví kpaa jí ɔ́, mɛ lɛ́ɛ tíin bó yí wǎn ná bɔ káká jɛ égbé ɔ́, yě nyí mɛxó có ɔ́, to mǐtɔn mɛ nú sɔ́ dó ajo ɔ́, é kpo ɖo alɔ yětɔn nu bɔ yě nɔ dǐdó wá. É cí ɖɔ yě sɔgbe dó mɛ xá ɖɔhun ǎ yě. Gbeɖé kpɔ́n, mǐ sǐ ɖɔ mɔ̌ ǎ. Yě yí wǎn nú to yětɔn. Yě ɖó vǐvɛ́ ɖé nú to yětɔn, bɔ nǔ e nyí mɛtɔn ɔ́ bo wɛ è nɔ wlí ná. Nǔ e nyí ce wɛ, è ɖɔ è kún nɔ yí ce wɛ sín yɔkpɔ́vú sí ó, mɔ̌ wɛ mɛxó lɛ́ɛ nɔ ɖɔ nú mǐ ɔ́ nɛ́. É nɔ nyí ce wɛ sín yɔkpɔ́vú sí ǎ. Yě tunwun ɖɔ jí nǔ émítɔn wɛ bó nyí nǔ dodó émítɔn wɛ bɔ émí ɖó ná tɔ́n acɔ́ ná, émí ɖó ná wlí bo ná, bó ná ɖu gǔ tɔn ɖ'ayǐ nú vǐ émítɔn lɛ́ɛ. Hwenu e vǐ ɖo mimɔ we wɛ bɔ a ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ, bó ɖo dǐdó wɛ, bó ɖo zǐnzán wɛ, bɔ walɔ towe xlɛ́ ɖɔ jí que a gosín kɔ́xwé ɖé mɛ, a gosín toxo ɖé mɛ, bɔ toxo ɔ́ ɖó dodó tɔn lɛ́ɛ bɔ a wlí bo ná bó ɖo bǐbló wɛ, vǐ towe ɖésú ná sɔ́ afɔ dó afɔdo towe mɛ. Énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ mǐ ná ɖɔ jí yě ɖo gǔdo ǎ. Yě lɔ ɔ́, yě ɖ'é mɛ bó ɖo yiyi wɛ kpódó mǐ kpó, bɔ nyɛ tɛ́ dó gbe tɔn nú yě tlala. Mǐ nɔ mɔ togán ɖé lɛ́ɛ tíin ɖɔ din ɖɔ nǔɖé ǎ mɛ, togán ɖé ɖé wá yi gǔdo bɔ hwenu e è nǎ yí togán zinkpo ɖó así lě bó ná xwlé aɖǐ, lobo xwlé so ɖo sɛ́núnywɛ́tɔ́ sín dodo sín sɛ́núnywɛ́tɔ́ lɛ́ɛ sín nukɔn ɔ́, è nɔ bló ɖo Xɔgbónu hwenɛ́nu, è lɛ́ wá bló ɖě ɖo Kútɔ́nú ayisɔnmɔ, bɔ yě nɔ blá kɔ́la bó nɔ dó yovó nú ganjí. Lo ɔ́, nyɔ̌nu yětɔn lɛ́ɛ yě má dó awu kléwún yovó ylɔ́ ɖɔ robe énɛ́ ɔ́ ǎ ɔ́, yě ká ná bló, lo ɔ́ é ka ná nyí avɔ yǎyá sín nǔ. Bɔ mɛ gěgé nɔ ɖɔ xó d'é wú ɖɔ mɛ jlé, a, togán ján e yí gǎn dó así bɔ gǎn asi tɔn ɔ́, è kpɔ́n nǔ e dó kpowun, è kpɔ́n nǔ e dó. Mǐ ká mɔ lɔ káká bó wá mɔ din bɔ Romuald Wadagni sísí jɛ xá ɖésú sín asi ɔ́, é ɖe afɔ mɔ̌. Nɛ̌ mi ka mɔ nǔ mɔ̌hun gbɔn? É cí nǔ ɖɔ mɛ jlé é kún sɔgbe xá asú ɔ́ ɖɔhun wɛ, ɖó mɛ gěgé nɔ ɖɔ xó d'é wú ɖɔ mɛ jlé, a blá kɔ́la ɖo dě bɔ a ka kpɔ́n nǔ kpowun e nyɔ̌nu ɔ́ dó é. Gbe wɛ mǐ ná dó nyɔ̌nu énɛ́ lɛ́ɛ titewungbe bɔ un yi do nú yě. Ɛɛn, gbe wɛ mǐ ná dó nú yě titewungbe ɖó étɛ́wú ka wɛ? Nú mǐ sɔ́ togán mǐtɔn e ɖo gǎn jí din ɔ́, togán sísí jɛ xá Romuald Wadagni ɔ́, nú mi kpɔ́n gbe e gbe é yi gǎnzinkpo ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ asi tɔn dó avɔ ɖé, bɔ avɔ énɛ́ ɔ́ è ylɔ́ ɖɔ ahǒvɔ́. Ahǒvɔ́. Indigo, ahǒvɔ́. Ahǒ, ahǒ e dó avɔ é wɛ zɔ́n é nyɔ́ kpɔ́n. É wɛ zɔ́n bɔ é nyɔ́ kpɔ́n. Bɔ avɔ énɛ́ nyí avɔ dodo ɖé, bó nyí avɔ vívɛ́ ɖé, bó xlɛ́ ɖɔ jí mǐ gosín kúnkan ɖé mɛ, mǐ ɖó nǔɖé bɔ é ylɔ́ nyǐkɔ mǐtɔn. Bɔ gbɛtɔ́ ná cí te bó ná ɖɔ asú ɔ́ ɖíe, togán mǐtɔn sísí jɛ xá ɖíe yi dó kɔ́la tɔn bǐ bó blá e, bɔ nyɔ̌nu ɔ́ ka yi dó énɛ́ ɔ́ jí bɔ è nǎ ɖɔ nǔ tɔn wɛ a? Mɛ e ɖɔ nǔ tɔn ɔ́, é yí wǎn nú to tɔn ǎ. Nú mɛ ɔ́ yí wǎn nú to tɔn bó mɔ bɔ è dó avɔ e sɔ́ to ɔ́ su ɔ́, mɛ ɔ́ ná yí gbe ná bó ná xo alɔ tɔn n'i. Hǔn mǐ ná kɛnklɛ́n bɔ walɔ énɛ́ lɛ́ɛ, xóɖiɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná zé dó kɛ́n ɖokpó, lobo ná nɔ dó gǎn lanmɛ nú mɛ bǐ ɖě nɔ cí te, bó nɔ sɔ́ avɔ e ylɔ́ nyǐkɔ mǐtɔn ɔ́ sɔ́ dó agbaza wú ɔ́, mǐ ná nɔ dó gǎn lanmɛ nú mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ nú yě ɖɔ yě ní yi nukɔn ɖo nǔ e wa yě ɖe ɔ́ mɛ. Éhɔ́nmɛ din ɔ́, é ɖɔ mǐ yi kpɔ́n nǔjlɛ́dónǔwú mɛ, to ɖéɖé tíin bó ɖo mǐ kpá, mǐ ná ylɔ́ to nyí dandan, é ɖɔ mǐ yi sɔ́ Burkina Faso sín kpɔ́ndéwú nɛ́ ɔ́ din ɔ́, yě mɛ ahwanzɔ́watɔ́ e ɖo ali ɖé ali ɖé lɛ́ɛ bǐ é ɔ́, yě sɔ́ kanvɔ mǐtɔn éyɛ́ din, bó dó tɔ ahwanwu tɛnmɛ tɛnmɛ ée yě ná nɔ dó ya ɖi ahwanfɔ ná abǐ yě ná dó wa kponɔzɔ́ abǐ ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ná, bɔ énɛ́ ɔ́ yí wɛ yě ɖe ɖo dɔ̌n din. Nɛ̌ mǐdɛɛ mǐ ka wú? È hɛn ná to nǔ mɔ̌hun ɖé ɖo fí a? Ɛɛn, è hɛn ɔ́, yě ná to. Mi ka mɔ ɖɔ jí que nǔ bǐ ɖo gbɛ élɔ́ mɛ fí ɔ́, to wɛ nɔ to bɔ é nɔ wá nyí mɔ̌to. É ko gló wɛ ǎ. Nú mi byɔ́ azɔ̌xwé ɖé lɛ́ɛ ɖé lɛ́ɛ mɛ ɖo Benɛ́ yíkúngban fí, mi byɔ́ mɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ azǎn e nyí vendredi sín azǎn ɔ́, azǎn mɔ̌hunkɔtɔn gbe ɔ́, azɔ̌xwé gěgé nɔ ɖɔ avɔ mǐtɔn wɛ è ɖó ná zán. Bɔ gbɛtɔ́ nɔ dó, è nɔ dó kanvɔ yi azɔ̌mɛ. È nɔ dó bɔnba. Bó nɔ dó bɔnba mɛtɔn, bó nɔ dó avɔ mǐtɔn élɔ́ lɛ́ɛ bó nɔ yi. É má nyí fí ɖé jɛ́n mǐ ko bɛ́ sín nɛ́ a? Yiyi ɔ́ mɛ ɔ́, ɖyɔ́ɖyɔ́ hɛn é ná wá ɖe, bɔ mǐ ná byɔ́ togán lɛ́ɛ nú é ɖɔ yě ɖo émission élɔ́ kpɔ́n wɛ vlavo, yě wá yi jɛ jí vlavo, bó ɖo xó élɔ́ lɛ́ɛ se, yě ná tunwun ɖɔ jí que nǔ e ɖɔ è ɖe ɔ́ ɖésú ɔ́, nǔ jlá ɖó, nǔ bló ɖó, tomɛ tɔn mɛ sín nǔdídó sɔ́ dó titomɛ ɖagbe mɛ wɛ nyí, bónú yě sǐ lin tamɛ bónú hweɖěvonu su ɔ́, ɖo ahwan mɛ wɛ a, nǔɖé nǔɖé mɛ wɛ a, avɔ mǐtɔn énɛ́ lɛ́ɛ, dodó mǐtɔn énɛ́ lɛ́ɛ jɛ nǔ lɛ́ɛ mɛ byɔ́ jí kpɛɖé kpɛɖé ɔ́, káká bó mǐ wá kpɔ́n xwe 20 mɔ̌ wá yi gǔdo din ɔ́, é ná ɖyɔ́ bǐ. É ɖɔ mǐ yi totaligbé to mǐtɔn tɔn bó byɔ́ totaligbé nord gbéjí dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, xwe ɖé ɖé tíin bɔ è nɔ ɖu ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ, mǐ nɔ mɔ Gaani, mǐ nɔ mɔ Batɔnu lɛ́ɛ sín xwe, mǐ nɔ mɔ Ditamari lɛ́ɛ sín xwe, xwe tɛnmɛ tɛnmɛ. Lo ɔ́, mi kpɔ́n ayǐ ɔ́ jí ganjí bó kú hǔn ganjí bó kpɔ́n káká wá Fɔn gbéjí ɔ́, mi nɔ mɔ ɖɔ mɛ jlé to mǐtɔn mɛ sín nǔ ɔ́, é kpó ɖo xá énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ mɛ ká jɛ égbé. Kútɔ́nú ɔ́ jɛ́n è ma o sɔ́ ɖó ajǒ lě ná sɔ́ gbɔn, abǐ xá mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ jɛ́n è ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn kɛ́ɖɛ́ bló ɖe. Kútɔ́nú ɔ́, akɔjɔkplé yíkúngban wɛ. Bɔ fí ɖé jɛ́n un gosín vo ɔ́ mǐ wá kplé ɖěe. Hwenu e mi nɔ zán dɔ̌n é ná lɛ́ bó dó fɛn nú mi a? Xó jɔ xó ɖɔ wɛ mi ɖe. Bɔ un sǐ ɖɔ mɛ e ɖo mɔ̌ wa wɛ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ jɔ nǔ wa é ɖe ǎ, un ka sǐ lɛ́ dó hwɛ yě ǎ. Ɖó a ɖɔ è ɖɔ è yi fí ɖé bónú mɛ bǐ ɖo zɔnlin ɖi wɛ kpó ta kpó ɔ́, hwi lɔ mɔ̌ jɛ zɔnlin ɖi kpó ta kpó jí. É wá nyí mɛ gěgé tɔn bɔ flanségbe mɛ ɔ́ è ɖɔ suivisme, c'est-à-dire ée mɛ ɖě ɔ́, nukúnhúnhún, ée mɛ ɖě ɔ́ ɖo lě bló gbɔn wɛ nyi lɔ mɔ̌ ná bló gbɔn mɔ̌. Ɖó fí e un wá mɔ̌ wɛ nǔ lɛ́ɛ nɔ nyí gbɔn. É wɛ zɔ́n bɔ mi ná mɔ ɖɔ kɔ́xwé mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, yě yi nord gbéjí énɛ́ lɔ, Gaani mi ɖɔ xó tɔn din sín. É má nyí nǔ mǐtɔn lɛ́ɛ jɛ́n, nǔ to mǐtɔn mɛ nu lɛ́ɛ jɛ́n è nɔ sín kanvɔ xwíxwí ɖagbe bɔ è nɔ xo hǔn. È nɔ lɛ́ xo hǔn mǐtɔn lɛ́ɛ d'é mɛ bɔ è nɔ ɖú bɔ è nɔ mɔ ɖɔ éo, Aflíka gbéjí wɛ mǐ ɖe nǔgbó bó ɖo Benɛ́ yíkúngban jí. A wǎ Kútɔ́nú ɔ́, a nǎ mɔ to bǐ, Fɔnnu wɛ a, Ayɔnu wɛ a, Ajanu wɛ a, mɛ bǐ, mɛ bǐ, mɛ bǐ bɔ è nɔ wá kplé. Énɛ́ ɔ́, é ka ná zɔ́n bɔ mǐ ná ɖɔ Kútɔ́nú fí ɔ́, mɛɖé kún nɔ dó to tɔn mɛ nu ó, mǐ sǐ glá lobo ɖɔ mɔ̌ ǎ. É sukpɔ́ sɔ kɔ́xwé ɖě lɛ́ɛ mɛ ǎ wɛ, amǎ kpɛɖé kpɛɖé ɔ́, mɔ ɖɔ é hɛn ná ɖyɔ́. Cóbónú è nǎ mɔ bɔ Benɛ́ví lɛ́ɛ abǐ ɖɔ mǐ yi ba acɔ́ bó dó to mǐtɔn mɛ sín nǔ ɔ́, è ko ɖó gbɛ̌ta ɖé, bɔ é nyí nǔxogbɛ́ta, bɔ é nyí ɖɔ è nɔ xo gota, abǐ è nɔ xo tɔ́ba, bɔ hansinɔ mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ a, yě mɛ e nɔ wa nǔnywɛ́ lɛ́ɛ hwenu tɔn jɛ́n è nɔ mɔ è nɔ gbá avɔ dó akɔ́n, bó nɔ́ sa nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí, bó nɔ́ ɖo we ɖú wɛ, bɔ è nɔ mɔ ɖɔ lé é nyɔ́ bó jɛ acɔ́. Yovó lɛ́ɛ nɔ gosín fí ɖěvo káká bó nɔ́ hun wá gbɛ̌ta mɔ̌hunkɔtɔn gɔ́n. Nɛ̌ ká gbɔn bɔ é ma sixú kpé ayǐ ɔ́ jí gbɔn fí bǐ égbé din ǎ? Nǔtɛ́ ká hwe? É cí é hwe nǔ kpɛɖé ɖo titomɛ ɖé lɛ́ɛ mɛ ɖɔhun wɛ? Ɛɛn, é hwe nǔ. É hwe nǔ bɔ nǔ e ka hwe ɔ́, byɔ̌ jɛ́n mǐ ná fɔ́n bó ɖo bibyɔ́ wɛ. Hansinɔ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ jɛ́n ná fɔ́n bó blǒbló wɛ, mɛ e ɖo gbɛ̌ta jɛ́n ná fɔ́n kɛ́ɖɛ́ bó blǒbló wɛ a? Éo, gbɛ̌ta lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ tɛ bló ɔ́, é sɔ́ to ɔ́ su ǎ. Hansinɔ lɛ́ɛ kɛ, mǐ mɛ bǐ, é nyí ɖɔ jí we ɖé wɛ nyí ɔ́, mǐ mɛ bǐ ná byɔ́ agun mɛ lobo ɖú we ɔ́ dó kpɔ́. Mǐ mɛ bǐ ná byɔ́ agun mɛ lobo ɖú we ɔ́ dó kpɔ́. È ka ɖɔ sɔ́ nǔ má yi axi ɔ́ akwɛ́ nú wɛ. Hwenu e midɛɛ ɖɔ gbǎkún nɛ́ ta mi nɛ́ sín mɛ, kanvɔ wɛ ta mitɔn a? Tó ka nyí tricotage wɛ hǔn alɔnu énɛ́ é wɛ ɖo ta, alɔnu wɛ bló gbǎkún ɖo ta mitɔn ɖe. Nú mi sɔ́ gbǎkún énɛ́ sín kwɛ́, bó yi sɔ́ ée mi ná jɛ Misɛbɔ fínɛ́ lobo xɔ bléwún ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ vogbingbɔn ná tíin. Ée ɖo ta mitɔn ná vɛ́ axi hú gǎn, ɖě mi ná yi mɔ ɖo boutique ɖé mɛ kléwún, bɔ yovó ko bló ɖo. Mɛɖé bló jɛ́n bló sín te bó sɔ́ yi ɖó cɔ́fu ɔ́ mɛ. Ee, nɛ xó ɔ́ nɛ. Fí e mi wá wɛ tɛ nyɔ́ pɛ́. É wɛ xlɛ́ ɖɔ jé yovó e ɖo bǐbló wɛ bó ɖo sísɔ́ wá, é yɛ ja bǐbló gbé ɔ́. Ah, é ɖo cɔ́fu mɛ ɔ́, yovó wɛ bló a? Gěgé, gěgé ɖo cɔ́fu mɛ, alɔnu alɔnu mi sɛ, bɔ è bɛ ɖo xixɔ wɛ, énɛ́ lɛ́ɛ. Bɔ machine mɛ è bló ɖe. Machine mɛ è bló ɖe, bɔ é nɔ nyí système d'industrialisation. C'est-à-dire è nɔ bló bɔ é nɔ sukpɔ́. É sɔ́ nyí dodo nǔ ɔ́ ɖésú Bɔ é sɔ́ nyí donu ɔ́ ɖésú ǎ. Mi mɔ a? Hǔn kwɛ́ tɔn nɔ kpɔ́n te. Fí e ka kpɔ́n te ba wɛ toví ɖe ɔ́, mɛ bǐ nɔ nya gbo bo nɔ byɔ́ mɛ. A wá yi mɛ e ɖo dodo ɔ́ bló wɛ lě ɔ́ gɔ́n, bɔ é ɖɔ nú we ɖɔ nǔ a hɛn, a nǎ xɔ caki 2 ɖo fínɛ́ din ɔ́, é ɖɔ nú we ɖɔ émí tɔn caki 15 wɛ ɔ́, a nǎ kpɔ́n gǔdo, ani ná ɖu wɛ vǐ lɛ́ɛ ɖe ɖo xwé. É syɛ́n. Nɛ́ wú bɔ mɛ gěgé tíin ɔ́, è nɔ sixú kpé wú lobo ná zán kwɛ́ dó nǔ e nyí nǔ mǐtɔn ɖésú lɛ́ɛ mɛ ǎ. É vɛ́ wǔ. É ká ɖó ná vɛ́ wǔ wɛ a? Ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, sun ɖé tíin bɔ xwewú xwewú tɛgbɛ ɔ́, è nɔ sɔ́ ɖó te bo nɔ ɖɔ mɛ jlé nǔ e nyí nǔ mǐtɔn dǐdó lɛ́ɛ, nǔ hwɛndomɛnú mǐtɔn lɛ́ɛ, nǔnywɛ́ dodó mǐtɔn lɛ́ɛ, nǔ e mǐ nɔ dó lɛ́ɛ e mǐ ná sɔ́ dó ajo, nǔɖuɖu sín akpáxwé wɛ a, nǔdídó sín. Sun énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ è nɔ sɔ́ ɖó te wɛ nyí kɔ́nyásun é ɔ́, bɔ hɔnyitɔ́gbasá nɔ kpé nukún ɖo ali énɛ́ nu, nɔ sɔ́ ɖó te bɔ nɔ ɖɔ consommons local ɔ́. Sun ɖokpó énɛ́ ɔ́ ɖo xwe ɖokpó mɛ pɛ́ɛ ɔ́, é ko kpé kpowun, alǒ hwebǐnu wɛ mǐ ɖó ná nɔ sɔ́ ɖó? É nyí ɖɔ jɛ ke mǐ ná célébrer, c'est-à-dire mǐ ná dó acɔ́ ná nú consommation locale wɛ ɔ́, mǐ xɔ mǐ alɔ, sun ɖokpó énɛ́ ko kpé. Nú a sɔ́ sun ɖokpó te káká bó wá yi, bó ɖo nǔ ɖokpó ɔ́ xó ɖɔ, bó ɖo ɖéwú bó nɛgbé tɛ́ntin ná wɛ káká ɔ́, é ná byɔ́ gbɛtɔ́ sín tamɛ sín. Àmɔ̌ sun ɔ́ wá yi gúdo ɔ́, walɔ mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ wɛ è nǎ mɔ ɖɔ yě wa sun ɖokpó wá yi bó ɖɔ xó lě lě ɖe. Walɔ ɔ́ wɛ kpo bɔ mǐ ná sɔ́ dó zǐnzán mɛ, bɔ fínɛ́ mǐ ka ná byɔ́ togán lɛ́ɛ kpódó sísí kpó. Mǐ byɔ́ yě kpó sísí kpó ɖɔ è nǐ kɛnklɛ́n bó kpɔ́n lɛ̌ wú, bónú nǔ e nyí nǔ mǐtɔn dodó, nǔ mǐtɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná dó mɔ yě ɔ́, é ní bɔkun nú mǐ. Kwɛ́ tɔn ní kpɔ́n te bónú gbɛtɔ́ yi axi ɔ́, é ní kpé wú lobo xɔ bó dó. Fierté wɛ é nyí nú mǐ sín, awǎjijɛ sín nǔ wɛ é nyí nú mǐ. Ɖe jí mǐ gbé ɖé kpɔ́n. É xɔ mɛ din ɔ́, abɛ̌dán e mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ dó ɖ'ayǐ é, děte e è nɔ dó ɖ'ayǐ, bɔ è nɔ blá dokɔ́ d'é jí, bó nɔ blá aféfé, bó nɔ blá kanɖa mɛ tɔn, bó nɔ wlí bǐ bɔ nya étɔn lě bó sɔ́ ɖokpó nyi kɔ mɛ, a mɔ ɖɔ nyɔ̌nu nɛ́ bɔ kɔn nyi jí nɔ xwedó. É gbɔn din ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ abǐ nǔsísɔ́ súnnu lɛ́ɛ tɔn sín akpáxwé ɔ́, nɛ̌ lɛ́ɛ ɔ́, é ko bú bǐ jɛ́n a? Eǒ, é bú ǎ. Fí e zɔ́n nyɛ ná ɖɔ mi ɖɔ é kún bú ó ɔ́, nú mi byɔ́ mode ɔ́ mɛ, nǔsísɔ́ sín akpáxwé ɔ́, bó nɔ yi nǔsísɔ́ acɔ́ sín akpáxwé, bó yi événement défilé e nɔ bló, défilé de mode lɛ́ɛ, mi ná mɔ ɖɔ défilé gěgé ɖo égbé din ɔ́, èlì lɛ káká mi ná mɔ ɖɔ é nɔ ɖɔ xó dó nǔsísɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ wú. Bɔ mi jɛ jí ɔ́, bló mɛ nɔ tó bɔ mi sɔ́ nú vǐ lɛ́ɛ, bɔ è nɔ tó bɔ xlɛ́ acɔ́, bɔ ɖě nɔ kɔ mɛ gbɔn, ɖě nɔ ɖo ayiza wɛ ɔ́. É jɛ́n ko nɛ́, gěgé ɖo égbé din ɔ́, mi mɔ xóta e jí è nǎ wa azɔ̌ ɖo ɔ́, mi ná se nǔsísɔ́ dowundo, bɔ è vɔ́ wa azɔ̌ d'é wú, nǔsísɔ́ lě, è vɔ́ wa azɔ̌ d'é wú. Gbetɛ́gbe ɖíe jɔn Centre culturel français, è bló nǔ ɖo fínɛ́, bɔ ɖa e nɔ blá ɖó ta lě ɔ́, è blá atín bɔ é ɖo cɔkɔ, lo blá ɖa wunmɛ wunmɛ lɛ́ɛ, bɔ è zé bó bló défilé ná. É wɛ xlɛ́ ɖɔ jɛ ke mǐ tunwun nǔ vívɛ́ mǐtɔn, to ɔ́ mɛ tɔn lɛ́ɛ, mǐ tunwun. Kpɛɖé kpɛɖé e mǐ bɛ́ din ɔ́ wɛ mǐ ná ɖe wú kákákáká bɔ é ná byɔ́ walɔ mɛ, é ná lɛ́ wá byɔ́ walɔ mɛ. Hǔn é gló bǐ ǎ. É gló bǐ ǎ. É xɔ mɛ din ɔ́, mǐ ná byɔ́ wěmaxɔmɛ sín alinu. Nǔ e mǐ nɔ dó wěmaxɔmɛ ɖ'ayǐ é ɔ́, kaki énɛ́ ɔ́, JTI tɔn é ɖe ɖ'ayǐ, é nɔ fá có nɔ vún a? É nɔ bɛ́ dǒ sín xɔ ɖokpó ká ɖibla yi xɔ ayizɛ́n mɛ lɔ. Xo yě nɛ́nu. É xɔ mɛ din ɔ́, avɔkanfún e bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ná ɖe ɔ́, è nǎ gbɔ jó dó bó ná jɛ avɔ mǐtɔn lɛ́ɛ bló jí, mǐ nǎ nɔ gbɔ hɛn yi wěmaxɔmɛ wɛ a, abǐ nɛ̌ mi ɖɛ́ mi ka mɔ gbɔn? Ényí ɖɔ è sixú kpé wú ɔ́, é ná nyɔ́. Àmɔ̌ xó ɖokpó ɖo do ɖo fínɛ́, bɔ è ma gbo sí énɛ́ ɔ́ ǎ, è nǎ sixú ɖo nǎ kpé wú wɛ ǎ. É wɛ nyí ɖě mǐ ná kpé wú bó ná sixú xɔ avɔ mǐtɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná kpé wú bó ná mɔ lobo xɔ ɖo kpɔcɔnú xi mɛ. Bɔ é ná kpa alɔví atɔ́ɔ́n lɛ́ɛ sɔ zɛ̌n ǎ. Hwenu e Zǐnsú ɖó kwɛ́ bɔ Sagbo ma ɖó ǎ, bɔ axɔ́sú ɖɔ énɛ́ ɔ́ wɛ mɛ bǐ ná dó ɔ́, Zǐnsú sín vǐ ná cí xwé gbe. É ɖíe má sín vǐ ɔ́ ná sɛ́ dó azɔ̌mɛ avɔ énɛ́ ɔ́ mɛvo ǎ é. Hwenɛ́nu ɔ́, é cí xwé gbe. Avɔ énɛ́ yi axi mɛ, bɔ é ɖɔ é nɔ jɛ ke a xɔ mɛ̌tru 1 ɔ́ caki 15 flavo. Xó ɔ́ nyí mɔ̌ bɔ un ɖo ɖiɖɔ wɛ. Bɔ é kpé wú ǎ, nɛ̌ é ná bló gbɔn? É wɛ zɔ́n bɔ nǔ e nyí tokplé tɔn ɔ́, è nɔ ba ɖ'é mɛ kákákáká bónú alɔví lɛ́ɛ bǐ xwí ní kpé wú lo yi kɔn. Hwenu alɔví ma sixú yi kɔn ǎ, è sixú sɔ́ dó ajo ǎ. Hǔn nú nǔ énɛ́ e è nǎ sɔ́ dó ajo, bɔ é ná nyí ɖɔ avɔ élɔ́ dɔn, kanvɔ mǐtɔn ɖíe, bɔ è tɔ kaki, è tɔ dó uniforme lɔ jí, bɔ vǐ lɛ́ɛ dó ɖo azɔ̌mɛ ɔ́, hǔn kanvɔ énɛ́ ɔ́ kwɛ́ tɔn wá do, bó jɛ fí e ná jɛ bɔ toví tosi kpé wú lo xɔ é. Ɖɔ kanvɔ xó ɔ́ nya, alɔ ya nɔ jɛ wú amɛ nɛ, abǐ ɔ́ fɔn tomɛ, abǐ é ɖésú ɖésú ɔ́ sín gbomɛ lě ɔ́, alɔ nɔ jɛ wú amɛ, é ka dó ɔ́, é nɔ cí nɔ lé é kún va xi ɖě sɔ mɔ̌ ó ɖɔhun, é nɔ cí hwelelenu ɔ́ yi. É nɔ wá cí mɔ̌, é nɔ cí mɔ̌. Mɛ e ma tunwun kanvɔ ǎ é wɛ ná mɔ kanvɔ ɖo gbɛtɔ́ wú bó ná ɖɔ é kún sɔ́ nǔ ó. Kanvɔ e ka ɖo fínɛ́ ɔ́, akwɛ́nutɔn akwɛ́nutɔn wɛ ɖe. Kanvɔ ɖé ló kpɔ mɛ, bó kpɔ, bɔ a hɛn wá. Xɔ ɖo kɔn ná mɛ ɖo xá mǐtɔn mɛ kléklé ní lɛ́ wɛ a? É ɖé ló kpɔ. Àmɔ̌ kanvɔ e yě bló ɖo to mǐtɔn mɛ ɖésú ɔ́ sín kwɛ́ ɔ́, mɛ a ya yi kɔn ǎ. É va xi. Anadá kpɔ́n. Nǔ e ɖɔ mǐ ɖe énɛ́ wɛ sún bɔ un byɔ́ to, un nyi gbehwan sɛ́ dó togán lɛ́ɛ bó ɖɔ yě ní kɛnklɛ́n bó kpɔ́n akpá énɛ́ ɔ́ xwé, bónú nǔ e nyí mǐtɔn lɛ́ɛ bɔ mǐ xwé mǐ ná zé dó walɔ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ní ɖɔ bónú ní jɛ mǐ mɛ bǐ xwí sín hɔnta, bɔ mǐ yi kɔn mǐ ní kpé wú lo xɔ. È ɖɔ ɖě hun, è ɖɔ ɖě mɛ. Yě mɛ e ɖe kɔn bó ɖo azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn wa é lɛ́ɛ é ɔ́, lě e è ɖo ná dó alɔ yě gbɔn é, lě e azɔ̌ yětɔn e ɖo ná wlí bó ná sɔ́ dó ajo é, a mɔ ɖɔ nǔyɛ́ din ɔ́, é jɛ mɛ é ɔ́ ná jɛ acɔ́ gbɔn é ká mɔ a? Eo, un ná blɛ́ mi ǎ. Azɔ̌watɔ́ yě mɛ e nɔ gba tagló mɛ, nɔ lɔn kanvɔ bó nɔ ɖu nǔ mǐtɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ kpɔ́n, yě ká hɔn mɔ axɔ́sú ɖo alɔ dó yě wɛ a? Nɛ̌ yě ká ɖe gbɔn ɖ'ayǐ, nɛ̌ tito mɛ ɔ́ ka lɛ́ vɔ́ ɖe ɖo akpá yětɔn xwé din? Mǐ ná ɖɔ xó lobo gba acɛ ǎ. É wɛ nyí ɖɔ jí axɔ́sú ɖo gǎn dó wɛ titewungbe. Ényí nyɛ sɔ́ akpá e xwé nyɛ ɖe ɖo nǔtítɔ́ sín akpá xwé ɔ́, axɔ́sú ɖo gǎn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ dó wɛ. É wɛ nyí ɖɔ jí é ɖo fínɛ́ din ɔ́, alɔgɔ́ nú alɔnuzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ sín tito mɛ ɖo te, bɔ è ní zé kwɛ́ lobo gɔ́ alɔ nú alɔnuzɔ́watɔ́, bɔ é ní mɔ kɔ bó dó sa fún ɖo nǔ e kɔn é ɖe é, lobo kpé wú, bó ɖu nǔ, vǐ ní ɖu, bó kplé ɖě ɖó akpá ɖé xwé ɔ́, axɔ́sú ɖo énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bló wɛ. Azɔ̌ ɖokpó ɖokpó ɖě ɖo secteur énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, axɔ́sú ɖo sísɔ́ yi aga wɛ bó ɖo ajo tɔn. É wɛ nyí ɖɔ sun élɔ́ mɛ mǐ ɖe din ɔ́, sín bǐbɛ́nu tɔn káká wá égbé vivɔnu, é má nyí mois de la mode mǐ ylɔ́ ɖɔ a? Bɔ é nyí sun bɔ nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, axɔ́sú organiser défilé de mode, bó valoriser kanvɔ mǐtɔn énɛ́ ɔ́, é kɛ́ɖɛ́ wɛ dó ajo, bó valoriser ahovɔ énɛ́ ɔ́, é kɛ́ɖɛ́ wɛ mɛ bǐ zán gbe énɛ́ gbe, bɔ mǐ ná ɖɔ ɖɔ jí è kún ɖo nǔ ɖěbǔ wa wɛ a? È ɖ'é wú bó ɖo bǐbló wɛ bɔ é ɖo wǐwá wɛ. Étɛ́wú sín nǔ ɔ́ ka ɖe ta, bɔ é má ɖo nukɔn yi ɖó wɛ lě e é ɖó ná yi nukɔn gbɔn é? Ɖó é sukpɔ́ ɖo ayǐ ɔ́ jí ɔ́, mǐ ná mɔ xɔ ɖo axi ɖagbe mɛ. Ee nɛ. É ka ko sukpɔ́ ɖo ayǐ ɔ́ jí ǎ. Nɛ̌ è ka ná bló gbɔn? Ɛɛn, é ná sukpɔ́ ɖo ayǐ ɔ́ jí ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ étɛ́? É ní kpɔ́n te. Ahovɔ e ɖɔ è ɖe din ɔ́, égbé ɔ́ mɛ bǐ wɛ dǐdó wɛ mɛ. Ɖě dó è ka ɖe ɔ́, dodó ɔ́ jɛ́n wɛ a, kabí yě ɖo kunkun sɛ́ dó mǐ wɛ sín to ɖěvo mɛ ɔ́? Ayi, un ɖó nǎwe ce ɖokpó bɔ é nɔ sa cɔ́fu tɔn mɛ, kɔ́nna ce mɛ flé mɔ̌, é bó nɔ sa nú mì, kpɔ́n, un ko cakɛ ɖokpó, un ko dó ahovɔ, abǐ énɛ́ ɔ́ wɛ a? Ee nɛ, nǔ e ɖɔ è ɖe lɛ́ɛ ɔ́ nɛ. Mi mɔ a, é má nyí dodó mǐtɔn ɔ́ nɛ. Dodó mǐtɔn ɔ́, kɔ e jí é ná ɖe bɔ mǐ bǐ sin xɔ lobo dó ɔ́, é wɛ nyí azɔ̌ ɖokpó e kpo bɔ mǐ ɖo bibyɔ́ wɛ ɔ́. Nú é nyí ɖɔ jí que axɔ́sú ɔ́ sin ɖo énɛ́ ɔ́ kpɔ́n xá mǐ wɛ kpɛɖé kpɛɖé ɔ́, mɛ bǐ xwíí ná nya ahwan bó byɔ́ mɛ, bɔ to mǐtɔn ná lɛ́ yi nukɔn hú gǎn mɔ̌. Mǐ ná yi ɖɛ̌mɛnu gbasá cóbó ná wá akpá mitɔn xwé. Éhɔ́nmɛ din ɔ́, ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ ɔ́, má nyí to wɛ nɔ sɔ́ yě a, bɔ yě nɔ yi jínjɔ́n ayǐ ɖo ɖɛ̌mɛnu gba ɔ́ sá ɖo Xɔgbónu fínɛ́. É ɖɔ mɛ bǐ jínjɔ́n ayǐ, é sɔ́ mɔ ɖɛ̌mɛnu ɖé kɛ nu ɖɔ mɛ jí lé yě tɛ́ yi ɖokpó we lɔ, bɔ è ɖɔ mɛ jí lé ényí ɖɔ mǐ sixú tɛ́nkpɔ́n káká bónú mǐ wá jínjɔ́n ayǐ lě ɔ́, nǔ e nyí to mǐtɔn mǐtɔn mǐ bǐ mǐ ná nɔ dó ɔ́ lé ná jɛ acɔ́. Nɛ̌ midɛɛ mi ka mɔ gbɔn? Gbeta ɖaxó wɛ nyí énɛ́ ɔ́ lo víví nú nyɛ titewungbe bɔ è ɖo sísɔ́ wɛ. Ényí ɖɔ jí que mɛ e ɖɔ xó énɛ́ ɔ́, xó wɛ nyí bɔ é ɖɔ, é nyɔ́. Mɛ e ɖɔ xó ɔ́ hwɛ ɔ́, un to dó gbe tɔn n'i. Ɖɛ̌mɛnu wɛ mɛ. Ɖɛ̌mɛnu e ɖɔ xó ɔ́, énɛ́ un dó gbe tɔn nú yě titewungbe bó ɖɔ nǔjɔnǔ wɛ nyí. É nyí proposition ɖagbe wɛ nyí bɔ é ɖo bǐbló wɛ. Hwe énɛ́ ɔ́ nu, bɔ énɛ́ ɔ́ mi kpɔ́n bó, é sɔ́ xwe 10 dó te, kabǐ xwe 10 jɛ jí dó te, lobo ɖyɔ́ é ɖyɔ́ titewungbe. Mǐ mɔ nǔ gěgé bɔ é ɖyɔ́ ɖo secteur lɛ́ɛ bǐ mɛ, akpá lɛ́ɛ bǐ akpá lɛ́ɛ bǐ xwíí xwé kpɛkpɛ. Bɔ jó è nǎ lɛ́ wá mɔ ɖɔ jí que è yi mɔ ɖɛ̌mɛ lɛ́ɛ ɖo agba yětɔn sá, yě bǐ kó lɛ́ dó avɔ mǐtɔn lɛ́ɛ bó ɖo fínɛ́. Nǔ ɖě sɔ́ lɛ́ nyɔ́ hú gǎn mɔ̌ wɛ a? Nǔ ɖě má sɔ́ nyɔ́ hú gǎn mɔ̌ nɛ́. É ná jɛ acɔ́ ɖésú. É jló Mawu ɔ́, mǐ ká ná wá fínɛ́. É nyɔ́. Midɛɛ din ɔ́, mǐ ɖɔ xó hǔn, mǐ ɖɔ xó ɖó mǐ ɖo mɛ e nyí é wá tɔ́ lɛ́ɛ xó ɖɔ wɛ. Midɛɛ din ɔ́, nú è ɖɔ LAMAF Bénin ɔ́, nǔtítɔ́ wɛ, a gba taglomɛ bó ɖe nǔ tɔ́n, bó sɛ́n nǔ bó tɔ́, bó tán acɔ́ nú gbɛtɔ́ bɔ è mɔ ɖɔ á, éo, élɔ́ din ɔ́, é jɛ bɔ xó fó, bɔ mǐ mɔ gěgé ɖo alɔ mitɔn nu. Égbé ɔ́, mɛ lɛ́ɛ sɔ́ te cí wɛ bó ɖo azɔ̌ kplɔ́n wɛ a? Yě ɖo. Ɖó ɖ'ayǐ ɔ́, mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, a yi mɛɖé sín azɔ̌xwé ɔ́, è nɔ mɔ ɖɔ á, azɔ̌gán lě ɔ́, étɛ́ ɖó azɔ̌ví kpɔ́ mɛ, có xo é ján flí lě ɔ́, gbɛtɔ́ nɔ ɖo kpɔ́. Éhɔ́nmɛ din ɔ́, nɛ̌ é ka ɖe gbɔn? Kanbyɔ́ nukɔntɔn wɛ nyí ɖɔ yě ɖo te cí wɛ bó ɖo azɔ̌ kplɔ́n wɛ a jí, ná ɖɔ ɛɛn. Yě ɖo te cí wɛ lobo ɖo azɔ̌ kplɔ́n wɛ. Azɔ̌ kplɔ́nkplɔ́n mǐtɔn élɔ́. Mi nɔ te bó. Yě ɖo te cí wɛ lo ɖo azɔ̌ kplɔ́n wɛ. Nɛ̌ kplɔ́n azɔ̌ gbɔn wɛ ká ɖe? É wɛ nyí kanbyɔ́ titewungbe ɔ́. É wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Dɔ̌nkpɛ́vú mǐtɔn égbé tɔn lɛ́ɛ, ɖyɔ̌vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ cí te égbé bó wá azɔ̌ kplɔ́n gbé ɔ́, yě nɔ ɖó jlǒ ɔ́ bó nɔ wá kɔn. Yě wá kɔn, yě ná ɖɔ sun 3 ba un ɖe ba fó. Sun 6 ba un ɖe ba fó. N bló din ɔ́. Yě mɛ e wá gǎngán bó nǔ ba ɔ́, yě nɔ ɖɔ hwenu e nɔ wá kplɔ́n kpé ɔ́ nú gǎn. Gǎn ɔ́, n bló din ɔ́ xwe ɖokpó ɔ́, mi a kɛnklɛ́n má ná mì kúnnúɖe nú mɛ wěma ɔ́. É ɖo mɔ̌. É tunwun kpó é ma tunwun kpó ɔ́. A sɔ́ wěma n'i. É vɛ́ sú we kwɛ́, a sɔ́ wěma n'i. É ɖo mɔ̌ ɔ́, mi ma sin xomɛ ó mɛ. Mi ma sin xomɛ ó. É ɖɔ écolier nu yɛ jɛ ɔ́, é wɛ nɔ wá nyí directeur nu yɛ jɛ. Hwenu e hwɛ kplɔ́n azɔ̌ ɔ́ mɔ̌ ɖó a ɖo kwɛ́ ɔ́ ba wɛ lobo yí kwɛ́ ɔ́ ɖo vǐ ɔ́ sí bó yí gbe nú sun 6 ɔ́, sun 3 ɔ́ lobo kplɔ́n azɔ̌, ani wɛ a ka kplɔ́n ɛ? Ani é lɔ mɔ̌ ká ó tunwun lɔ? Ntɛ́ wɛ ka tunwun, ntɛ́ ná yi dó sin wɛ é ɖe ɖo toxo ɔ́ mɛ? Hwenɛ́nu ɔ́, é yí kúnnúɖemɛ wěma dó alɔ mɛ nɛ́. É wɛ wá ɖo directeur nu yɛ jɛ ɔ́ nyí wɛ ɖo sɔ. É lɔ mɔ̌ tunwun nǔ ǎ, hwɛ ja nǔ jɔ nǔ kplɔ́n mɛ gbé a? Bɔ ayǐ ɖo hǐnhɔ́n wɛ ɔ́, vǐ lɛ́ɛ wá ɔ́, mɔ̌ jɛ́n wɛ, ka ée mɛ bǐ xwí kplɔ́n élɔ́ ɔ́, nyi lɔ mɔ̌ ná wá lobo ná kplɔ́n. A ka tunwun ta e Zǐnsú hɛn wá gbɛ mɛ ɔ́, káká bó ná ɖɔ Gbojá tɔn ǎ. Ée Gbojá ko yi bó yi tɔ afɔkpa ɔ́, hwi lɔ cí te ɔ́, a ɖɔ émí lɛ́ tɔ afɔkpa ɔ́. É mɛ lě ɔ́ jɛ ntɔ́ yi din, é ko xɔ zɔkɛkɛ́ mɛ. É ko xɔ zɔkɛkɛ́. Mɔ̌to kun wɛ lá. Azɔ̌ énɛ́ wɛ nyɔ́ din, nyi lɔmɔ̌ ná yi kplɔ́n. Mɛ sɛ́ mɛ sɛ́ wɛ wá gbɛ élɔ́ mɛ e mǐ ɖe ɔ́, mɛ sɛ́ mɛ sɛ́ wɛ wá. Bɔ mǐ ná nɔ tɛ́nkpɔ́n, bó ná nɔ to hɛn vǐ lɛ́ɛ sín alɔ, bó kplɔ́n nǔ jɔ nú yě, bó ná guider yě, bónú yě ná dó tunwun ɖɔ jé gbɛ élɔ́ mɛ fí ɔ́, hwenu ɖé wɛ ɖe bɔ è nɔ kplɔ́n azɔ̌ ná. Bɔ hwenu a ɖo azɔ̌ kplɔ́n wɛ, wǔvɛ́ ɖ'é mɛ, a nǎ yí gbe ná, bɔ hwe énɛ́ nu ɔ́ ná wá yi. Nǔ ɖokpó tíin bó ɖo jijɛ xwé mǐtɔn lɛ́ɛ gbe. Bóyá nɔ ce din ɔ́, nǔ wɛ é nɔ tɔ, cóbó mɔ tɔ́ ce, abǐ nɛ̌ è tó ɖɔ gbɔn hwenɛ́nu hǔn nyɛ tunwun ǎ. Tɔ́ ce ɔ́, atín wɛ é nɔ kpa, bó nɔ gbá xɔ, nɔ bló axɔmɛzinkpo kpó nǔɖé lɛ́ɛ kpó. Din ɔ́, è wá ji nyɛ. Nyɛ ɖɔ lé, ée nyɛ nyí vǐ nyɔ̌nuví é ɔ́, nyɛ ɖɔ lé nyɛ kún azɔ̌ énɛ́ ɔ́ ná wa lé, má ce sín azɔ̌ énɛ́ kún jló nyɛ ó. Ɖó azɔ̌ kplɔ́nkplɔ́n lé mǐ ká hwenu ná ɖó wɛ ká égbé din lé nukɔn yi ko ɖé ɔ́ ná lɛ́ bló xwe 3 có kplɔ́n azɔ̌. Atín e tɔ́ ce nɔ kpa é ɔ́, nyɛ lɔmɔ̌ un kún ɖo azɔ̌ énɛ́ ɖě ná kplɔ́n wɛ, nǔ lě nyɛ ná bló sun 3 mɛ din un ko tunwun nɛ́, xá bɔ kwɛ́ ɔ́ jɛ wǐwá jí xó tlóló. Linlin énɛ́ e dɔ̌nkpɛ́ lɛ́ɛ nɔ ɖó kpanta azɔ̌ kplɔ́nkplɔ́n é ɔ́, nɛ̌ midɛɛ mi ka mɔ gbɔn? Xó e mi ɖɔ din, akpáxwé we jí wɛ é ɖe. Akpáxwé ɖokpó tíin ɔ́, tɔ́ nɔ kpa atín, nɔ nɔ bló nǔ ɖěvo, bɔ vǐ ɔ́ ɖɔ gbeɖé émí kún ɖo atín ná kpa wɛ ó, mi kɛnklɛ́n bó jó è dó. É wɛ nyí akpáxwé nukɔntɔn ɔ́. Ée tɔ́ nɔ kpa atín ɔ́, dandan mɛ wɛ vǐ ɔ́ ná kpa atín ǎ. Mɛ sɛ́ mɛ sɛ́ wá gbɛ ɔ́ mɛ. Ɖó tɔ́ ɔ́ nɔ ɖɔ lé dandan lé nǔ e émí nɔ bló lé vǐ ɖokpó ɖó ná nɔ bló. Oyé ge mɛ lé bɔ è nɔ sɔ́ è dó mɛ gǎnnú gǎnnú. Nú é wá nyí mɔ̌ mɛ, gǎnnú gǎnnú ɔ́ wɛ. A ba ɖo vǐ towe lɛ́ɛ mɛ bó ma mɔ ɖěbǔ ǎ, un kɛnklɛ́n, jó vǐ lɛ́ɛ dó. Parce que ɖó sɔ wá sú ɔ́, vǐ énɛ́ ɔ́ ma mɔ nukɔnyiyi e hwɛ mɔ ɖo azɔ̌ énɛ́ ɔ́ mɛ ǎ, é ná ɖɔ tɔ́ ce wɛ zɔ́n bɔ gbɛ ce fun. É ná sɔ́ nyǐkɔ towe dó nu. Ɖó hwɛ bló, a nyí tɔ́ bó bló, sɛ́ towe, ta towe glá, bɔ é nyɔ́ nú we, vǐ ɔ́ ní afɔsé tɔn nɛ́, sɛ́ tɔn byɔ́ énɛ́ ɔ́ lo wá gbɛ ǎ, bɔ a ɖɔ é jɛ́n é ná bló, bɔ é ma wá nyɔ́ n'i ɖo sɔ ǎ, é ná hɛn nyǐkɔ towe dó nu kú gbe gbɛ gbe. Akpáxwé wegɔ́ ɔ́ wɛ nyí étɛ́? Vǐ lɛ́ɛ ɔ́, yé gě élɔ́ jɛ́n ná bló, élɔ́ ba un ɖe, élɔ́ ba un ɖe, ma ba do ná, ma yi gǒflɛ́mɛ nǔ e wa gbé a xwe ɔ́ tɔn ó, ɖó a ko mɔ mɛ lě, bɔ Fifi ko bló kpɔ́n ɔ́, hwɛ nyí Sophie é ɔ́, a ɖǒ ná bló ɔ́, akpáxwé wegɔ́ nɛ́, a ɖǒ ná yí mɛ gbɔn mɔ̌ ǎ. Nǔnywɛ́ tɛ́ wɛ a ka ɖó? Ényí ɖɔ jé nǔnywɛ́ tɔn ko ɖo alɔ mɛ nú we bɔ a yi kɔn, é ná yá wǔ kpa we hú gǎn a ní xwedó mɛɖé lo byɔ́ mɛ. Lo byɔ́ mɛ nú avɛ mɔ̌ wɛ ná yi gbé nú avɛ nú mɛ. É xɔ mɛ din ɔ́, mi ɖo xó ɖɔ ɖ'ayǐ lɔ mɛ jé vǐ lɛ́ɛ yě wá azɔ̌ kplɔ́n gbé ɖo mi gɔ́n vlafo wɛ nyí ɔ́, ɖó azɔ̌xwé ɖaxó midɛɛ mi ɖó, Lamaf Bénin ɔ́, é nyí xɛ kpɛví ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɖo gbǎtagblo bó tɔ nǔ sín ali nu ǎ. Acɔ́ sín akpáxwé, vǐ lɛ́ɛ ɔ́, dɔ̌nkpɛ́ ɖyɔ̌ví mǐtɔn yě wá égbé din ɔ́, nɛ̌ mi ka nɔ yí yě gbɔn? Tɛ́ tɛ́ mi ka nɔ kplɔ́n xá yě? Nɛ̌ mi nɔ to xá yě gbɔn bɔ yědɛɛ ɔ́, yě nɔ zɛ hwɛ kpódó nǔkíko ajijɛ kpó? Nú è wá, xwe 3 wɛ. A ma wo bló. É nyí xwe ɖo, nyɛ wá din ɔ́, sun 6 mɛ ɔ́ mi a na mi to fli mi a égbé din ɔ́? Xwe ɖokpó mi nɔ atɔn. Axɔ́sú ɔ́ ɖésú ɖɔ azɔ̌ kpínkplɔ́n xwe 3 wɛ. Nɛ̌ gbɔn? Mi gɔ́n hwlɛ́n dó jí, nyɛ din ɔ́, nyɛ ja mi gɔ́n ná bɔ un tɔ sun 6 mɛ mi a. Mi ma sin xomɛ ó, nyɛ ná yí ǎ. Cóbɔ ná yí gbɛtɔ́ bɔ é ná bló sun 3 ɖo gɔ̌n ce, ko yi kplɔ́n azɔ̌ ɖo fí ɖé lo ɖó kúnnúɖemɛ wěma ɔ́, bó wá bó ɖɔ un ja kplɔ́n nǔ dó nǔ jí, un ja bló perfectionnement, ná yí gbe bó yí we nú sun 6. É gbɔn vo nú linlin e mɛ nyɛɖée gbɔn dɔ̌n é. É gbɔn vo nú a tunwun nǔ ɖěbǔ ǎ, a nyɔ́ nyɛ̌ví sɔ́ dó kan mɛ ǎ, kan sɔ́ dó nyɛ̌ví mɛ ǎ. Tunwun énɛ́ ɔ́ bló ǎ, din ja kplɔ́n. Bó ná bló Xwe ɖokpó sun mɛ ɔ́ mi ka ɖó a flí mi. É o, hǔn dɛ wɛ mi ná dɛ bɔ. Hǔn ma lɛ́ yi gúdo ɖokpó ɖɔ mi ɖe. Gúdo ɖokpó bó wá. Hǔn mǐ nɔ zé xwe 3 lobo nɔ kplɔ́n azɔ̌ vǐ lɛ́ɛ ɖě e nǎ ɖe nǔ e ná tɔ é, ɖě jɛ́n è nɔ ɖe dó wěma jí gbɔn é, è ɖó ná xlɛ́ yě, bɔ é wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ stylisme. Nǔ e mi ná tɔ é ɔ́ tó lɛ ɖe dó wěma jí. È nǎ ɖe dó wěma jí. Mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ kplɔ́n azɔ̌ mǐ mɔ̌, énɛ́ ɔ́ ɖe ɖ'ayǐ ǎ mɛ. Gbɛ ɔ́ ɖo nukɔn yi wɛ bɔ nǔ lɛ́ɛ ɖo ɖiɖyɔ́ wɛ. È sɔ́ yi távo jí kpowun è nɔ bɔ nǔ yɛ nǔ mɛ bó nɔ já já. Égbé din ɔ́ nǔ lɛ́ɛ ɖo ɖiɖyɔ́ wɛ. Bɔ a kplɔ́n yě énɛ́ gúdo ɔ́, a nǎ ná yě nǔnywɛ́. Phase ɖé tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ théorique, a nǎ ná yě nǔnywɛ́ bɔ è nǎ hɛn dó taká mɛ ɖɔ nǔ élɔ́ lě wɛ nɔ nyí ɖo akpáxwé azɔ̌ élɔ́ mɛ, nǔ élɔ́ lě wɛ nɔ bló gbɔn, lě ɔ́ lě wɛ nɔ bló gbɔn. Xwe 3 mɛ mǐ ɖo bǐbló ɖé wɛ, bó ná wá ná yě nǔtítɔ́ ɔ́ ɖésú sín walɔ, bɔ é ɖésú nɔ zé ciseaux ɔ́, é ná kpé wú lobo sɛ́n avɔ ɔ́, é zé craie bó ɖe dessin bó tracé nǔ tɔn kpé ɔ́ bǐ ɔ́, é ná zé ciseaux lobo sɛ́n, bó ná xá machine jí lobo tɔ, bó ná fó, bɔ mǐ nɔ gɔ́ alɔ nú yě, bɔ nú mǐ wá yi mɔ événement ɖé e nɔ ylɔ́ ɖɔ défilé de mode énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nɔ sɛ́ yě dó, bɔ yě nɔ yi dó yěɖée ajo. Donc mi ka ɖo énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí bló wɛ ɔ́, hǔn azɔ̌ lě ɖɔ gbɔn mi ɖe din é vɛ́ wǔ ɖěbǔ ǎ nɛ́ mɛ. Azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě ko ǎ mɛ, wá din é ɔ́ xwe 3 ko tɔn azɔ̌ xó ɖɔ mi ɖe mɛ. E wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě ɖe ǎ. Wǔvɛ́ ɖě kɔn. Bɔ hwɛ ná sɔ́ ma ɖɔ mi kún ná mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ɔ, adingban ɖó a ɖe. Wǔvɛ́ tɛ́ tɛ́ mi ka nɔ mɔ ɖo azɔ̌ mitɔn kpáxwé? Wǔvɛ́ e ɖo azɔ̌ kpáxwé ɔ́, é ɖo akpáxwé, na zé dó we jí. Ɖó égbé din ɔ́ vǐ lɛ́ɛ sɔ́ akóbá kplá kɔ nú mi wɛ ǎ. Mɔ̌ mi na wǔvɛ́ dó, vǐ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ nɔ yi, bɔ mǐ fɔ́n mǐ nɔ yɛhwe xa ɖɔ Mawu ní hɛn yě xá mi. Énɛ́ ɖo akpáxwé ɖokpó ɔ́ nyí o vǐtɔ́ kpó vǐnɔ kpó e nɔ sɔ́ vǐ wá jó nú mǐ lɛ́ɛ ɔ́. Yě nɔ ɖíɖá vǐ ɖ'ayǐ hweɖélɛ́nu, è nǎ sɔ́ vǐ wá jó nú we bónú é lílɛ́ kɔ dó we lě ɔ́. Hwenu e vǐ ɔ́ ja fífó gbé ɔ́, vlavo wɛ a sin lɛ́ wá mɔ ɛ ɖokpó. Xwekwɛ́ ɔ́ ɖo nǎ sú dó gan mɛ wɛ ǎ. Azɔ̌wanú e vǐ ɔ́ ɖó hudó tɔn lɛ́ɛ ɖo nǎ mɔ wɛ dó gan mɛ ǎ. Bɔ vǐ ɖokpó énɛ́ ɔ́ ma ka lɛ́ tunwun azɔ̌ ǎ, vǐtɔ́ kpó vǐnɔ kpó wɛ ɖo jlɛ ná ɖɔ wɛ. A kplɔ́n azɔ̌ vǐ ce ǎ mɛ. Nɛ̌ gbɔn mɛ lě ɔ́ ka tunwun azɔ̌ bɔ mɛ lě ɔ́ ma tunwun azɔ̌ ǎ? Bɔ é nɔ nyí tagba bɔ è nɔ ɖo jijɛ kpódó vǐtɔ́ kpó vǐnɔ kpó wɛ. A wá sɔ́ akpáxwé e nyí mǐ lɔ tɔn ɖo dě ɔ́, azɔ̌wanú lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, mimɔ tɔn nɔ nyí tagba. A yi axi mɛ bó xwe avɔ xɔ gbé ɔ́, akwɛ́ ma ko ɖ'é jí ǎ, ɖó mǐ lɔ ɖíe ma avɔ nabí ɖé bló wɛ ǎ é. Hǔn a yi mɛ ɖěvo tɔn xɔ gbé ɔ́, nǔ e ɖɔ nú we ɔ́, kwɛ́ e byɔ̌ we ɔ́, é wɛ a ɖo ná sú wɛ. Hǔn é nyí nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bó vɛ́ wǔ, nǔ e nɔ ylɔ́ ɖɔ fourniture, mi ní zé Alǐnnyánú e nǎ mɔ dó wa azɔ̌ nú, bó kplɔ́n azɔ̌ bɔ é nǎ mɔ bó wa azɔ̌ din bɔ é ná xwísí ɔ́ lɔ, é nyí wǔvɛ́ nú mǐ, bɔ mǐ ɖo bǐbyɔ́ togán wɛ, bó fɔ́n mǐ nɔ byɔ́ ɖɔ ní kɛnklɛ́n bó kpɔ́n akpá énɛ́ lɛ́ɛ xwé kpɛɖé kpɛɖé bónú mǐ yi axi ɔ́ mɛ bó xwe nǔ lɛ́ɛ xɔ gbé ɔ́, é ní bɔkun nú mǐ bó bɔwǔ bónú azɔ̌ ní mɔ tɛn bó lɛ́ zé hú gǎn. Vǐ ɔ́ ka bɛ́ azɔ̌ kpínkplɔ́n bɔ mi ko jɛ azɔ̌ wa bɔ mi mlɔ́ fí é din ɔ́, súnnu wɛ o, nyɔ̌nuví é jɛ alɔ jí nú mi, bɔ é yi sɔ́ xo sɔ́ dó abǐ é sɔ́ xo sɔ́ mɔ abǐ nǔ ɖěvo yi jɛ bɔ é sɔ́ kpé lo ná sixú kplɔ́n azɔ̌ ɔ́ ǎ, nɛ̌ mi ka nɔ bló gbɔn? É nɔ vɛ́. Bǎ ɖé wɛ nyí bó nɔ yá wǔ xo gǎn lɛ́ɛ. Abǐ è nɔ ɖɔ yi o xwekwɛ́ wá bɔ é yi nɛ́ é yi ɔ́. É vɔ jɛ́n nɛ́. É jɛ́n ko nɛ́. É ná yi mlɔ́ ayǐ lobo cí mɛ. Nǔ ɔ́, é vɛ́ wǔ. Azɔ̌ kplɔ́n mɛ ɖokpó gbɛtɔ́ hínhɛn lě ɔ́, é tɛ nyí ayihúndánú ǎ, é vɛ́ wǔ titewungbe. É wɛ zɔ́n bɔ a hɛn vǐ kɛ́kɛ́kɛ́ wá bɔ é wá xɔ e mɛ é ná wá bɔ a nyɛ nú xwekwɛ́ ɖokpó lě, bɔ é jínjɔ́n xwé gbe, é bló sun 2 mɔ̌, sun 3, kabǐ é tɛ jó azɔ̌ dó lɔ, hwi nɛ́ ó kplɔ́n azɔ̌ sín xɔ ɖokpó mɛ ká wá xɔ atɔngɔ́ ɔ́ mɛ nɛ́. Mɛ nɛ́ ylɔ́ hwɛ a ka ɖe? Hwenu e contrat ka ɖo te ɔ́, contrat ɖɔ nú mǐ ɖɔ nú a signé contrat xá vǐ ɔ́ ganjí bónú a kplɔ́n azɔ̌ kpé bɔ é má sú we kwɛ́ ǎ, a hɛn ɔ́, a nǎ yi ylɔ́ ɛ hwɛ nǔgbó. Contrat ɖɔ mɔ̌. A ka ɖo gbɔjɛ́ ba wɛ ɖo gbɛzán towe mɛ, fífá ba wɛ ɔ́, hweɖélɛ́nu è nɔ kpɔ́n nǔɖé lɛ́ɛ lo nɔ myɔ́ nukún dó. Mǐ ná fɔ́n bó ná ɖo nukún myɔ́ dó wɛ bó ná ɖo wǔvɛ́ ɔ́ mɛ wɛ a, kabǐ mǐ ná jɛ sɛ́n e axɔ́sú zé ɖó te lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná jɛ sisa dó yě jí? Bɔ é nyí nǔkanbyɔ́ xwi ɖaxó bɔ mǐ nɔ kanbyɔ́ mǐɖée lɛ́ɛ ɖɔ akpá énɛ́ lɛ́ɛ xwé ɔ́ nɛ̌ a blǒ gbɔn? Vǐ ɔ́ nɛ́ wá nɛ́, tɔ́ kpó nɔ kpó sú kwɛ́ n'i, bɔ é bló xwe 1, xwe 2 bó mɔ adɔgo. A nǎ sɔ́ ɛ sɔ́ nyi gbě wɛ a? Ényí a nyí vǐnɔ bó nyí vǐtɔ́, a ma sin sɔ́ ɛ sɔ́ nyi gbě nɛ́. Agbaza jɛ ya dó n'i jí ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ mɛ élɔ́ din ɔ́, ɖó ɖɔ a ɖɔ káká bɔ é gló, adɔgo ɔ́ nɛ́, wǎ yi ɖe adɔgo a nǎ ɖɔ n'i a? A ma sin mɔ̌ ná ɖɔ n'i wɛ nɛ́. Nú vǐ ɔ́ tunwun ɖɔ je que émí kpé wú, bó ná nɔ kɔn bo yi fó ɔ́, bɔ dɛ bo ɖe nú. Bɔ mi ɖo lɛ́ɛ mi mɛ azɔ̌watɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, titomɛ tɛ́ mi ka bló ɖo mi ɖo lɛ́ɛ tɛ́ntin bɔ nya vǐ ɖě bɛ́ azɔ̌ ɔ́, titomɛ ná ɖe kɔn bɔ è nǎ sɔ́ nukún ɖo tó tɔn bɔ é ná bɛ́ sín bǐbɛ́nu káká bó yi fó bɔ tɔ́ kpó nɔ kpó ná ɖu le tɔn bɔ é ɖésú mɛ tɔn ná ɖu le tɔn? Titomɛ énɛ́ lɛ́ɛ tɛ hán, bó ɖe ɖo azɔ̌ lɛ́ɛ bǐ mɛ. Vǐ lɛ́ɛ wɛ mǐ ná ɖɔ xó ná, nɔví mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ mǐ ná ɖɔ xó ná, bó ná ɖɔ nǔ e ná ɖu wɛ yě ɖe sɔ ɔ́, nǔ wɛ nyí bɔ è nɔ wlí bó ná. Kánflán azɔn atɔn. Súnnu ɖo égbé din ɔ́, é sɔ́ ɖo nǔ e ɖo nyɔ̌nu ɖokpó wú é bǐ wa wɛ ǎ. Ɛɛn. Nyɛ súnnu ɖ'é mɛ wɛ a? Un ɖɔ kánflán có bɛ́ xó ce. Ɖó étɛ́wú a nyí nyɔ̌nu, bó má ɖó nǔɖé ɖo alɔnu ǎ bɔ hwɛ bɛ́ bó bló xwe ɖokpó, xwe we, a ko mɔ adɔgo bɔ súnnu ko ɖɔ jínjɔ́n ayǐ, bɔ a jínjɔ́n ayǐ, sɔ wá sú ɔ́, é ná xo balɔ́n towe. Ah, hǔn xó ɖɔ dó xó wú mi. Xó ɖɔ dó xó wɛ un ɖe bó xó ɖɔ wɛ. É ná xo balɔ́n towe ɖó a ɖó nǔɖé ɖo alɔnu ǎ. É ka si ɖo. A ɖó nǔɖé alɔnu dandan tɛ nyí nyɔ̌nu ɔ́. Odovɔvún dó we, a ɖɔ je que dǎwe sɔ́ kwɛ́ wá. Fɔfi vɔ, a ɖɔ dǎwe sɔ́ kwɛ́ wá. A ja ɖe bló gbé, a ɖɔ dǎwe sɔ́ kwɛ́ wá. Azɔn xwe nabí ná bló a ka ɖe ɖo asú ɔ́ xwé bó ɖo kwɛ́ ɔ́ byɔ́ wɛ sɔ mɔ̌, bɔ hwi lɔ mɔ̌ má ɖó nǔɖé ɖo alɔnu ǎ? Vǐ lɛ́ɛ wɛ mǐ ná ɖɔ xó ná bó ná ɖɔ yě ní kɛnklɛ́n. Mǐtɔn wɛ nyí ɖiɖɔ, yětɔn wɛ nyí wiwa. Ɖó hwenu e rentrée nyɛ gɔ́n din, bónú rentrée jan bɛ́ ɔ́, un nɔ tɛ́nkpɔ́n káká bó nɔ yí expert ɖé, mɛ e ɖó nǔnywɛ́ ɖo ali énɛ́ ɔ́ jí, bɔ kéze nukɔntɔn è nɔ zé bó nɔ ɖɔ xó nú yě, zɔnlin e mi ná ɖi é, afɔ e mi ná ɖi é. Mɛ̌si lɛ́ɛ ɖésú ka wá bónú alisá gǎn wá xo ɔ́, è nɔ ɖo énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ nú yě có ɔ́, é má ka gló nɛ́. Bɔ mɛ mi ko flí tɛnmɛ tɛnmɛ éhɔ́nmɛ din lɛ́ɛ, ta xɔ ɖɛ jí nú mi, ali tɛ́ tɛ́ nu yě ka ɖe? Yě ɖo azɔ̌ wa a, abǐ yě kplɔ́n azɔ̌ nɛ bɔ énɛ́ ɔ́ wá yi bɔ yě sɔ́ le tɔn ɖu wɛ ǎ wɛ a? LAMAF-Bénin ɔ́, mɛ mi ko flí tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, ali tɛ́ tɛ́ nu yě ka ɖe din? Fí yě ka ɖe? Gěgé ko jɛ yěɖée sí. Gěgé ɖo alɔ ce nu. Nɛ̌ wɛ é ká ɖo alɔ ce nu gbɔn? Mi flí yě bó lɛ́ cí yě jí wɛ a? Un flí yě, ɖě un cí yě jí gbɔn ɔ́ ná tínmɛ mi wɛ ni. Mi sɔ́ ba yě yi nukɔn ǎ wɛ a? Mi nɔ te má tínmɛ nú mi. Un flí yě lobo yí yě lo nɔ sú axɔ́ yě. Ah, hǔn é wɛ zɔ́n yin sun nɔ na kplɔ́n azɔ̌. Mi ya ya mi azɔ̌ gbɔ di axɔ́sú mi yi. Mi bí azɔ̌xwé nyɛ tɔn mɛ ɖo Gbɔxikɔn din ɔ́, mɛ e nyí formateur ɖo dɔ̌n, alɔ ce mɛ wɛ é yí diplôme ɖe, nyi wɛ kplɔ́n azɔ̌. Bɔ é ka ɖo nǔgbó bɔ nú un ɖo Kútɔ́nu ɔ́, ta tɛ nɔ fɛ́n mi, lo un tɛ nɔ ɖó souci ǎ. Azɔ̌xwé ɔ́ Gbɔxikɔn wɛ ɖe. É ɖo dɔ̌n lo lɛ́ fí. É dɔ̌n lo lɛ́ Kútɔ́nu. Na kplɔ́n te ɖo fí mi ɖe. Nyaví énɛ́ din ɔ́, azǎn gbangbe tɛgbɛ ɔ́, alɔ ce mɛ yí kwɛ́ ɖé wɛ é ɖe sín. Fí e é nɔ dɔ́ ɔ́, nyi wɛ ɖo gigérer wɛ sín. Kútɔ́nu fí ɖésú ɔ́ ɖokpó ɔ́ wɛ. Ényí ɖɔ nú mǐ nya lɛ́ kɔ nú xó ɔ́ bó lɛ́ kɔ nú wá ɔ́, ɖ'ayǐ ɔ́, mɛ ɖé kplɔ́n azɔ̌ ɖo gǎn tɔn gɔ́n ɔ́, é nɔ yi flí, bɔ è nɔ ylɔ́ gbɛtɔ́ bɔ mi wá mɛ, égbé ɔ́ un kplɔ́n azɔ̌ kpé mɛ, égbé flí wɛ un ɖe mɛ, nya bɔ nya è nɔ jínjɔ́n ayǐ bɔ acɔ́ kpó hwe kpó nɔ kpé dó. Axɔ́sú ka wá hɛn nǔɖé wá din fí e mǐ ɖe din é, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ CQM. CQM énɛ́ ɔ́, hwenu e é wá dó, é nyɔ́ a? Ali tɛ́ nu wɛ é ka ɖe, mɛ̌ ka ɖo le tɔn ɖu wɛ tawun? CQM ɔ́, é nyɔ́. Titomɛ ɖagbe wɛ bɔ è sɔ́ wá. Nǔ ɖěbǔ ɖé ka zé ɖó te ɔ́, é nɔ ɖó gǒflɛ́mɛ tɔn lɛ́ɛ jɛ́n wɛ. Fí e é nyɔ́ ɖe ɔ́, é nyí diplôme bɔ axɔ́sú tun. É xlɛ́ ɖɔ je kúnnuɖénúmɛ wéma e vǐ lɛ́ɛ nɔ yí ɔ́, axɔ́sú tun lo ɖó alɔ ɖ'é mɛ. Ɖ'ayǐ ɔ́, gǎn mǐtɔn lɛ́ɛ, mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ kplɔ́n azɔ̌ vǐ ɖé. É nɔ atelier nɛ́. Azɔ̌ví ce ja flí égbé mɛ, mi wá mɛ, bɔ gǎn sín gǎn nɔ wá, bɔ mɛ bǐ nɔ wá, vǐtɔ́ ɖíe, vǐnɔ ɖíe, mɔ nya e nɔ kwɛ́ tɛ́ mɔ we ɖu wɛ nɛ́, axɔ́sú tun énɛ́ wɛ. Mi ma mɔ axɔ́sú ɔ́ sín gbeta kɛ́n ɖ'é jí nɛ́. Énɛ́ ɔ́, atelier wɛ è nɔ bló ɖe, bɔ gǎn ɖokpó ɖokpó kpódó association lɛ́ɛ kpó, è nɔ tun ɖě nɔ to gbɔn káká bɔ vǐ ɔ́ nɔ dó yi flí ɔ́. Égbé din ɔ́, vǐ ná dó yi flí ɖo xɔ towe sá ɔ́, é ná yi examen énɛ́ dandan. Mi ò ɖi ɖɔ din ɔ́ lé, o flí e mɛ mǐtɔn jɛ nukɔn nú mì lɛ yí é ɔ́, é kún ɖó kpínkpɛn ó ɖɔ mi lé. Un sixú ɖɔ mɔ̌ ǎ. Fí e zɔ́n ma ná ɖɔ mɔ̌ ɖe ǎ, bó lɛ́ ɖo gbe dó sɛ́ dó mɛxó mǐtɔn e ko kplɔ́n azɔ̌ ɔ́ ɖé wɛ lɛ́ɛ ɖíe. Azɔ̌ ɖěbǔ nyí kpɛví ǎ, bɔ azɔ̌ énɛ́ ɔ́ sín dodo ɔ́, togán tuun ɖɔ azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe. Bɔ tito mɛ lɛ́ɛ ɖe bɔ è nɔ ɖe kɔn bó nɔ ɖo yiyi wɛ alɔkpa ɖé alɔkpa ɖé. Tito mɛ ɖě ɔ́ wɛ ma ɖe mɛ ǎ, axɔ́sú ní organiser examen ɔ́, é wɛ ma ɖe mɛ ɖ'ayǐ ǎ. Bɔ mǐ ná kpɔ́n dó ɖɔ axɔ́sú ma ɖe mɛ ɖ'ayǐ énɛ́ ɔ́ wútu ǎ, bó ná ɖɔ azɔ̌ ɔ́, axɔ́sú kún tuun ɖɔ é ɖe ó, kabi diplôme yětɔn lɛ́ɛ nyí nǔ tata ɔ́ gbeɖé kpɔ́n. Din ɔ́, CQM e wá din e ɔ́, tɛ́ ká wá ɖyɔ́ ɖo azɔ̌ kplɔ́nkplɔ́n sín ali? CQM énɛ́ zɔ́n bɔ mi ná mɔ ɖɔ vǐ lɛ́ɛ gěgé ɔ́, è nɔ kpé nukún dó azɔ̌ ɔ́ wú, ɖó examen ɖé ɖe bɔ è ɖǒ ná yi, bɔ é nyí dandan mɛ bɔ è ɖǒ ná yi, cóbó yí kúnnuɖénúmɛ wéma dó alɔ mɛ. É wɛ zɔ́n bɔ hwe ɔ́ nú wá mǐ mɔ vǐ lɛ́ɛ bɔ mɛ ɖě nɔ ɖi ama cí ta, é nɔ gbɔn kɛ jí gbɔn dé, è nɔ wezun jí é, bɔ fí e mi ka xwe ají lɔ, lé mi xwe o tɛ́nkpɔ́n lé azɔ̌ é mi kplɔ́n é, bɔ é nɔ kpácá nyi, ka é gbé mɛ nɔ ɖé ná. Mɔ̌ wɛ. É wɛ. Hǔn mi sin ɖɔ jé ké é nylá, ɖokpó mi ná byɔ́ tito mɛ lɛ́ɛ, è ní vɛ́ kɛnklɛ́n bó lɛ́ kpɔ́n wú, ɖiɖe e kó ɖe wú gbɔn ɔ́. Hwenu e CQM ma wá yi ɔ́, kwɛ́ gǎn lɛ́ɛ nɔ yí ɖo un ja flí gbé ɖo vǐ lɛ́ɛ sí é kpódó CQM kpó, vo gbɔn tɛ́ ɖe mɛ? Vogbigbɔn ɖe mɛ, ɖó égbé din ɔ́. Ɖó gǎn ɖé wlí bɔ tɔn é nɔ cán xó ɖé nú wɛ mɛ. Mi ka sin ɖɔ mɔ̌ a? Nǔ e ɖo azɔ̌ kɔn wɛ vɛ́ wǔ kpowun. Oo, akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́, ná yi gɔngɔn mɛ din ǎ, amɔ̌ nǔ e ná tínmɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ etɛ́? Axɔ́sú ɔ́, é zé dó kwɛ́ ɖé jí bó ɖɔ mi xwedó élɔ́ bó dó bló. Bɔ é gbɔn vo nú ɖ'ayǐ ɔ́, mɛ ɖé cí te ɔ́, é nɔ kán kwɛ́ tɔn. Mɛ ɖé kó cí te ɔ́, é nɔ kán kwɛ́ tɔn. Ɖó è nɔ kpɔ́n vǐ ɔ́, mɔ nɔ kpɔ́n mɛ tɔn lɛ́ɛ sɛ́ dó, mɔ ɖɔ mi wlán nɛ mi lě ní. Un ɖɔ mɔ̌ ǎ mɛ. Un ɖɔ mɔ̌ ǎ. Un ɖɔ mɔ̌ ǎ. É sɔ́ kpo ɖo mɔ̌ ɖo égbé ǎ. Mɛ bǐ wɛ tuun ɖɔ jé ké axɔ́sú ɔ́ ɖɔ è ní bló gbɔn lě bó bló gbɔn lě. Bɔ ée axɔ́sú zé gbeta kɛn ɖé ɔ́, a nyí toví ɔ́, a ɖǒ ná se nǔ e ɖɔ axɔ́sú ɖe ɔ́, má ma a jɛ sɛ́n ba mɛ ɔ́, sɛ́n ná xo we. Sɛ́n ba ná xo we. CQM ɔ́, mɛ̌ é ka ɖe dó nukɔn, mɛ̌ é dɔn dó gǔdo? CQM ka ɖe mɛɖé dó nukɔn bó dɔn mɛɖé dó gǔdo ǎ. Nǔ e ko nyí tɛ́nkpɔ́n. Gǎn lɛ́ɛ nɔ xo nyɔ ɖé kɔn vla fɔ é ɖo nǔ e ba ɖě ɖíe ma sɔ́ nɔ mlí ganjí dó goto wá é. Xó, xó wɛ mi ná jó dó bɔ mǐ mɛ gǎn lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, xó jɛ́n mi ná jó dó. Axɔ́sú wɛ zé nǔ ɔ́ wá. Hǔn gbe wɛ mǐ ɖó ná yí, lobo nɔ kɔn, bó ná tuun ɖě mǐ ná xíxá alɔ dó tito mɛ mǐ ná zé ɖó te bɔ é má ná zin mǐ dɛ́, bó má ka ná lɛ́ sɔ́ afɔ axɔ́sú sín gbeta kɛ́n ɔ́ ǎ. É wɛ mǐ ná sɔ́ dó ayǐ ɖo atelier mǐtɔn lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó. É nyɔ́, cóbónú vǐ ɔ́ ná yi CQM tɔn, tito mɛ tɛ́ mi ka nɔ bló mi gɔn có nɔ sɛ́ vǐ ɔ́ dó? Gɔ́n mǐ ɖɛ́ tɔn din ɔ́, cóbɔ vǐ ná yi, LAMAF Bénin ɔ́, có vǐ ɔ́ ná yi CQM d'abord hwɛ̌ ɔ́, tɛ́nkpɔ́n we jí wɛ ɖe. Ɖo gɔ́n mǐtɔn, vǐ ɔ́ ná bló nǔ e nyí tɛ́nkpɔ́n xwé ɔ́ gbe tɔn, examen interne dandandan é ná bló, bɔ mǐ ná ɖe jí dó wútu tɔn hwɛ̌, bó ná kpɔ́n nǔ e tɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, bɔ nǔɖé nyí soutenance, ɖó institut wɛ mǐ ɖɔ. Bɔ institut ɔ́ é xlɛ́ ɖɔ jé ké vǐ ɔ́ é ɖó tito mɛ, voilà. Bɔ tito mɛ ɔ́ mɛ ɔ́, hwenu e é bló examen interne nɛ́ ɔ́, é ná bló soutenance. É xlɛ́ ɖɔ é ná dó e to. Bɔ mǐ ɖe énɛ́ ɔ́ sín mɛ ɔ́, après énɛ́ ɔ́, remise de diplôme ɖé nɔ ɖe ɖo institut ɔ́ sín akpá xwé. Ɖɔ lé a é nyí kplɔ́nví lé din é ɔ́, un ɖe jí dó wútu tɔn ɔ́, nɛ́ wěma lé ɖɔ. Nɛ́ wěma lé, vitɔ́, vinɔ, mi wá kpɔ́n, xɔ ce sá tɔ́n ɖíe nɛ́. Din ɔ́, énɛ́ ɔ́ wá yi gúdo wɛ mǐ ná ɖo te kpɔ́n axɔ́sú sín azǎn, lobo ná wá sɛ́ yě dó CQM ɔ́. Ɖě nyí dandan mɛ ɔ́, bɔ ɖěe yi CQM ɔ́ bó wá ɔ́, axɔ́sú ɖɔ è ma cí diplôme vǐ ɖé tɔn jí ó. È ma ɖɔ é sú xwe kwɛ́ ce kpé ǎ wɛ zɔ́n bɔ un jínjɔ́n diplôme tɔn jí, un bló lě, un bló lě, axɔ́sú gbɛ́. Hǔn hwenu e a sɛ́ vǐ ɔ́ dó CQM ɔ́, a ɖǒ kán ɖé jí ɖɔ vǐ élɔ́ sú akwɛ́ ce mì kpé, bɔ un sɛ́ ɛ dó. Diplôme tɔn, vǐ ɔ́ ɖésú wɛ ná yi yí diplôme tɔn ɖo dɔ̌n. É nyɔ́, tito mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ axɔ́sú bló bónú alɔnuzɔ́ kpódó nǔsísɔ́ kpó tɛnmɛ tɛnmɛ ná yi nukɔn ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, mǐ kó ta sú nǔ wa dɛ̌dɛ̌ nɛ̌ mɛ. O nɛ̌ mi ɖɛ́ mi ka mɔ, tito mɛ tɛ́ ká kpo bɔ è hɛn ná lɛ́ vɔ́ bló? O, tito mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, un dó gbe tɔn nú axɔ́sú ɔ́ hwɛ̌, ɖó mɛɖé wa wuntun ɖé hǔn, yě ɖɔ. Gbe ɖaxó wɛ mǐ dó nú yě nú tito mɛ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ. Mǐ wá ɖo bǐbyɔ́ yě wɛ din ɖɔ è ní vɔ́ kpɔ́n wú nú mǐ. Tito mɛ ɔ́, é nyí ɖɔ nǔ wíníwíní e kpo, bɔ mǐ ɖo xó tɔn sú wɛ, CQM ɔ́ mi kɛnklɛ́n bó vɔ́ bló nú mǐ, ɖó vǐ lɛ́ɛ yi din ɔ́, è sǐ ɖɔ è ní tɔ cokoto abǎ afɔ ɖokpó, kabí yě ná ɖɔ è ní bló akpo kɛ́ɖɛ́, bɔ vǐ lɛ́ɛ ɖésú wá wá è nɔ wá sɔ́ énɛ́ ɔ́ bó nɔ́ dó ɖo nukún mɛ kpɔ́n nú mǐ mɛ gǎn lɛ́ɛ wɛ, nú mǐ zɔ́n nǔ yě ɖo azɔ̌ mɛ ɔ́, étɛ́ ka nyí towútowú énɛ́ bɔ è ka ɖo zǐzɔ́n mǐ wɛ? Yě yi examen gbetɛ́gbé ɔ́, nǔ kléwún ɖé jɛ́n yě zɔ́n yě, bɔ é nɔ zɔ́n bɔ vǐ lɛ́ɛ ɔ́ ɖo yi wá CQM ɔ́ sín do mɛ hǔn, è nɔ nyi nǔ dó nyi jɔ nǔ dó nyi títí gbe. Dó yě bónú mǐ tuun ɖɔ mǐ ɖo é ná zɔ́n lɔ bɔ terrain ɔ́ jí, bónú è fó ɔ́, è nǎ tuun ɖɔ mɛ élɔ́ lɛ́ɛ ɖó compétence ɔ́. È ma zɔ́n azɔ̌ yě jɛ jɛ ɖé ó. È ní ná yě azɔ̌ bó yě ní tuùn ɖɔ jɛ́n ke émí kplɔ́n azɔ̌ nǔgbó. Bónú axɔ́sú ɔ́, akpá énɛ́ xwé ɔ́, è ní kɛnklɛ́n bó gɔ́ alɔ nú mi. Bɔ nǔkplɔ́nmɛ e yě sɔ́ ɖó te nú azɔ̌xwé ɖokpó ɖokpó lɛ́ɛ ɔ́, axɔ́súnú lɛ́ɛ yi akpá énɛ́ xwé bónú nǔ e azɔ̌xwé Gbojá tɔn nɔ kplɔ́n mɛ ɔ́, é ní má gbɔn vo nú nǔ e Sagbo tɔn nɔ kplɔ́n mɛ ó. Yě ní zé titomɛ ɔ́ ɖó te bónú mǐ mɛ bǐ ní kplɔ́n nǔ ɖokpó ɔ́ mɛ bó xwedó ali ɖokpó ɔ́, énɛ́ ɔ́ terrain ɔ́ jí ɔ́, mǐ ná mɔ vǐ e mǐ sixú zán bó ɖu le tɔn lɛ́ɛ é. Le tɔn ɖu wɛ mǐ ɖe wɛ zɔ́n mǐ ɖo xwe tɔn ɖu wɛ dín, ablɔɖe gbajá ɔ́. Ganjí wɛ nyí ɔ́, nɛ̌ mǐ ka ná ba acɔ́ gbɔn nyi do tɔn nú sɔ́ gǎn kpó ahwan kpó? Mi ní e nǔ ɖɔ jɛ kpé mi ɖo agbɔ̌n tɔn wú, mi ní dó do nǔ dó mi tɔn. Ayǐ mɛ ya ba acɔ́ yé, agbɔ̌n xó lɛ́ɛ fɔ nyí a. Agbɔ̌n xó wɛ mi ɖɔ, xó lɛ́ɛ bǐ, agbɔ̌n xó ɖé mɛ fɛɛ. Nú mi ɖo agbɔ̌n tɔn wú, mi ní dó. Bomba ce ɖe é kúnfɛ́ nyí to mǐtɔn sín ma tɛ kó ɛ jí a ko ba acɔ́. Mi nɔ dó bomba mǐtɔn, mi ba acɔ́. Lě mi lɛ ɖo agbɔ̌n xó, agbɔ̌n lɛ́ɛ kpé nyi ɖo te. Bomba kɛ́ɖɛ́, bomba kɛ́ɖɛ́ ma ko kpé nɛ́. A lɛ́ yi mɔ kanvɔ bó dó, é ma nyí ɖě jɛ́n nɛ́ a. Na tɛ kɔ bi yɛ. Axɔ́vɔ ɖagbe a dó, é ma nyí ɖě jɛ́n nɛ́ a. Percale mǐtɔn ɖo fínɛ́ dín, avɔ e mɛɖé ko tɔn, avɔ énɛ́ ɖé mɔ a, a zé bó tɔ acɔ́ dó ná fínɛ́ dín ɔ́, a ko dó made in Benin. É nyɔ́, ablɔɖe gbajá bɔ mǐ ɖo xwe tɔn ɖu wɛ, xwe tɔn wá, vivɔsun sín azǎn tɔn nukɔntɔn ɖíe. Xógbe tɛ́ mi nu ka ɖó bó ná dó tovi lɛ́ɛ, ɖo tají ɔ́ mɛ e ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé lɛ́ɛ é kpódó tonukún lɛ́ɛ kpódó, lě mɛ tovi lɛ́ɛ mǐ mɔ tonukún lɛ́ɛ jɛ nǔsísɔ́ sín walɔ ɖyɔ́ gbɔn jí é, mǐ lɔ tovi lɛ́ɛ ɔ́ mǐ ná xwedó mɛ. Un dó gbe nú tonukún lɛ́ɛ titewungbe, lobo dó gbe nú togán e ɖo to ɔ́ nu ɔ́ kpódó sísí kpó, bó ɖɔ yě ní bó kú dó ablɔɖe gbajá sín xwe élɔ́ ɔ́, bó gbɔn fí bó dó gbe nú mɛ e kpó nyi kpó ɖo azɔ̌ ɖokpó ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é, bó nɔ́ wa avɔzɔ́, bó nɔ́ tɔ nǔ é, un dó xwegbe nú mɛ bǐ xwí, bó wá ɖɔ nú azɔ̌ví lɛ́ɛ ɖɔ: Mi lɔmɔ̌, mi kú dó xwe loo. É ná cɛ́ nú mi. Oo, xó ɖokpó fí, un ná kanbyɔ́ mi cóbɔ mǐ ná sú ta nú wǎ ɔ́. Nǔ e mǐ nɔ dó, to mǐtɔn mɛ sín nǔ lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ fán hwɛ̌n kpó a? É nɔ. É nɔ fán hwɛ̌n kpó a, é nɔ yi togúdo a? É nɔ yi togúdo a jí. Mɛ yětɔn lɛ́ɛ è nɔ tɔ́n gbě tɔn mɔ̌ nɔ wá hwɛhwɛ a? É nɔ yi togúdo. Gěgé créateur de mode lɛ́ɛ tɔn ɖě ɖo Bénin yíkúngban jí fí dín bó nɔ tɔ nǔ ɖo fí lobo nɔ sɛ́ dó togúdo. Mɔ̌ jɛ́n nɔví mǐtɔn e ɖo togúdo lɛ́ɛ é wá xwé ɔ́, yě nɔ wá mǐ gɔ́n lobo nɔ tɔ nǔ bó nɔ sɔ́ dó agban mɛ bó nɔ sɔ́ yi bó nɔ yi dó é nɛ́. Hǔn togúdo yiyi tɔn ɔ́, mǐ hɛn mǐ ná ɖɔ é kpo kpɛɖé, amɔ̌ é gló ǎ, é ɖo yiyi wɛ. É ná cɛ́ nú mi ɖésú é sɔ́ hweɖóɖiɖɔ wú wa, nɔ Agnès Adanmɛnukɔn, mi wá ovún tín sá, mǐ ɖɔ toxó, ablɔɖe gbajá é ɖu wɛ mǐ ɖe. Ganjí wɛ nyí ɔ́, mǐ bǐ ɔ́, bɛ́ sín xwé ɖé xwé ɔ́ mǐ ná... Lě e mǐ ko ɖe gbɔn kpɛgbɛ ɔ́, nǔ e nyí to mǐtɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ, nǔ e nyí nǔsísɔ́ to mǐtɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ é ɔ́, é ka ɖo nukɔn yi dǒ a? Xó nɛ́ mǐ sɔ́ lobo vlɔ́n kan ná ɖo fí. Mǐ ɖo xwe ɖu wɛ lo ɔ́, wǎ tɔn bɔ acɔ́nu sín akpáxwé ɔ́, é ka yi nukɔn dǒ a? Nɛ̌ mǐ ka ɖe gbɔn éhɔ́nmɛ dín? Mǐ ɖɔ xó tɔn kpó nɔ Agnès Adanmɛnukɔn, é nyí LAMAF-Bénin sín nukɔntɔ́ kpó. Nɔ e, é ná cɛ́ nú mi, mi kú dó ali bó kú dó xó. É ná cɛ́ nú mi lɔmɔ̌. Ablɔɖe gbajá, mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kú dó xwe, é ná cɛ́ nú mi, ovún tín sá éhɔ́nmɛ tɔn. É yi ablɔɖe gbajá gúdo ɖěvo.